Jndaaꞌndyo̱ nnꞌaⁿya na nleiꞌnaaⁿya cwii wendyee versículo na waa na nleiꞌnaaⁿya xuee jeꞌ na quiooya xuee ñencoꞌwaañe. Luaaꞌ cwii xuee na cwitjeiiꞌa na cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ xueeꞌ Tsotya̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom ndoꞌ na cwilaꞌnaaⁿya ñꞌoom naya ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Apocalipsis 12:9 hasta 11. ¿Aa mꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ na nnda̱a̱ nntseiꞌnaaⁿꞌ joꞌ joꞌ ñequio ñꞌoomtsco na nndya̱a̱ya ljeiiwaañe, chiuu waa matseineiⁿnaꞌ? Ndyee versículochjoo nleiꞌnaaⁿya. Amén. Ñequio ñomndaa matsonaꞌ luaañe, candyeꞌyoꞌ nnꞌaⁿya yuu na cwileiꞌñꞌomꞌyoꞌ Testamentowaañe. Matsonaꞌ versículo 9 ñequio 11: Joꞌ chii tjeiiꞌna jom oo tjeiiꞌna jom, jlaꞌcwatyuꞌna jom cañoomꞌluee, tiooñe tsjoomnancuecheⁿ. Mati jlaꞌquiaana ángeles tia ñꞌeⁿñê, ee cantyjati na jnaⁿjndyeenaꞌ matseicajndyunaꞌ jom catsuutquiee. Chiuu waa cwiicheⁿ xueeⁿꞌeⁿ, tsaⁿjndii ndoꞌ majom jñoom Satanás, majom na manquiu nnꞌaⁿ chaꞌtso nnꞌaⁿ tsjoomnancue. Versículo 10: Quia joꞌ jndiya na teicꞌuaa cwii jndye jndeii cañoomꞌluee matsonaꞌ: Jeꞌ jeꞌ yuuꞌ, juu na macwjiꞌnꞌmaaⁿñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnꞌaⁿ, jnda̱ mamatseicanda̱a̱ꞌñenaꞌ ndoꞌ maꞌmo̱o̱ⁿ juu najndeii na matseixmaaⁿ. Jnda̱ tueꞌntyjo̱ na macanda̱ jom matsa̱ꞌntjoom ndoꞌ mati cwiluiitquieñe Jnaaⁿ Cristo. Ee juu naxuee ndoꞌ natsjom mañequiaa jnaaⁿ nnꞌaaⁿya jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌomya. Jnda̱ jlaꞌcwatyuꞌna juu manquiiti na tyoñequiaa jnaaⁿ nnꞌaaⁿya. Versículo 11: Sa̱a̱ joona jnda̱ jnaⁿndyena ñꞌeⁿ tsaⁿjndiiꞌñeeⁿ ncꞌe nioomꞌ catsmaⁿ ndoꞌ ncꞌe ñꞌoom na tjeiꞌyuuꞌndyena cantyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ nda̱a̱ nnꞌaⁿ, ee joona tyomꞌaⁿna na ticajnda nquiuna meiiⁿ cwjena cantyja na cwitjeiꞌyuuꞌndyena cantyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Cwitjo̱o̱cheⁿ na cwileiꞌnaaⁿtya̱a̱ya oo na cwileina̱a̱ⁿya ntyja ꞌnaaⁿꞌ ljeiiwaa nnꞌaⁿya, nñequiaaya cwii tiempo na nlꞌuuya nnom Tsotya̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom tseijno̱o̱ⁿꞌ nꞌo̱o̱ⁿya ñequio Espíritu na cwiluiiñê ñequio juu ñꞌoom nayawaañe. Tsotya̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mꞌaaⁿꞌ nandye cañoomꞌluee Señor. Cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ xueeꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ ñꞌoom nayawaa na nleiꞌnaaⁿyâ xuee ñencoꞌwaañe. Quianlꞌuaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mañequiaꞌ na wanaaⁿ na nntꞌua̱a̱yâ joꞌ ljeiimeiiⁿñe, Bibliameiiⁿñe, na nleiꞌnaaⁿyâ ndoꞌ nliuuyâ Ta ljoꞌ ñꞌoom na ꞌu ñeꞌcatseijndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿyâ. Horawaañe Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom macaⁿꞌa na ñequio xueeꞌ Jndaꞌ Jesucristo na mayuuꞌcheⁿ na juu tiempowaa na nleiꞌnaaⁿyâ ljeiiwaañe Ta, nncuaa ꞌnaⁿ na nleiꞌno̱o̱ⁿꞌa ljoꞌ ꞌnaⁿ ñecatsonaꞌ nda̱a̱yâ. Nncuaa ꞌnaⁿ na nleiꞌno̱o̱ⁿꞌa ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na cwileicꞌuaa ñꞌoomwaañe xuee jeꞌ. Mayuuꞌcheⁿ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na joo ñꞌoommeiiⁿñe laxmaⁿnaꞌ ñꞌoom na wantyꞌiuuꞌ na nntseiꞌno̱ⁿꞌ tsꞌaⁿ, sa̱a̱ ncꞌe na maꞌuti Ta na nnteijndeiꞌ jâ ñequio Espíritu ꞌnaaⁿꞌ, ñequio Espíritu na cwiluiindyuꞌ, caꞌmo̱ⁿꞌ nda̱a̱yâ chiuu waa na mayuuꞌcheⁿ ñecatso ñꞌoomwaañe Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na cwileiꞌnaaⁿyâ xuee jeꞌ ñequio ljeiiwaañe. Jndye na quianlꞌuaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mañequiaꞌ na wanaaⁿ na nntꞌua̱a̱yâ ñꞌoom nayameiiⁿñe na cwileiꞌnaaⁿyâ ndoꞌ na nntseijndo̱ꞌnaꞌ nꞌo̱o̱ⁿyâ, caꞌmo̱ⁿꞌ nda̱a̱yâ Ta xuee jeꞌ ꞌnaⁿ na ꞌu lꞌue tsꞌomꞌ ñequio ljeiimeiiⁿñe Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nmeiⁿꞌ ñꞌoom na cwilꞌuuyâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Quianlꞌuaꞌ Ta na mandiꞌ chaꞌtso ñꞌoommeiiⁿñe. Caluii nmeiiⁿ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ee cwitaaⁿyâ nmeiiⁿñe na ꞌu macheꞌ Ta naquiiꞌ tsꞌom cwii ndoꞌ cwiindyo̱ ndoꞌ cwiluii joonaꞌ Ta, ee na cwilꞌuuyâ joonaꞌ ñequio xueeꞌ mañejuu Jndaꞌ Jesucristo cwentaaya. Macaⁿnaꞌ na nquia̱a̱ⁿya cwenta nnꞌaⁿya ljeiiwaañe, cwii ndyee versículochjoo na cwileiꞌnaaⁿya jeeⁿ cachjoonaꞌ. Sa̱a̱ juu ñꞌoom na cwileina̱a̱ⁿya jeeⁿ tꞌmaⁿ maꞌmo̱ⁿnaꞌ oo jeeⁿ tꞌmaⁿ matseicandiinaꞌ ja cantyja ꞌnaaⁿꞌ ñꞌoomwaañe. Candyeꞌyoꞌ versículo 9 waañe na cwileiꞌnaaⁿya matsonaꞌ: Joꞌ chii jlaꞌcwatyuꞌna jom oo joꞌ chii tjeiiꞌna jom. ¿Yuu na ñetꞌom nnꞌaⁿya, yuu ñetꞌom tsaⁿmꞌaaⁿñe? Juu tsꞌaⁿ na jndyu catsuutquiee ndoꞌ tsaⁿjndii ndoꞌ Satanás, ntꞌomcheⁿ joo ntyjo xueeⁿꞌeⁿ na jñoom diablo ñequio ñꞌoomtsco. Juu tsaⁿmꞌaaⁿñe yuu ñetꞌom cwileicꞌuaa ljeiiwaañe. Ñetꞌoomñe cañoomꞌluee nnꞌaⁿya, quieⁿꞌyoꞌ cwenta. Joꞌ joꞌ ñetꞌoomñe. Jeꞌ jeꞌ nnda̱a̱ nlatiuuya chiuu waa yuu na juu tsaⁿmꞌaaⁿñe na teityoomꞌm cañoomꞌluee, chiuu waa yuu na jlaꞌcwatyuꞌna jom ndoꞌ chiuu waa yuu na cañoomꞌluee ñetꞌom ndoꞌ catsuutquiee jom ndoꞌ tsaⁿjndii jom ndoꞌ Satanás jom, diablo jom. ¿Chiuu waa na cañoomꞌluee ñetꞌom? ¿Chiuu waa na jlaꞌcwatyuꞌna jom jeꞌ? ¿Ljoꞌ ꞌnaⁿ ya ñesꞌaⁿ na ñetꞌoomñe, ndoꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ na tisꞌa sꞌaⁿ na teityoomꞌ jeꞌ? Ndoꞌ luaꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na nquia̱a̱ⁿ cwenta. Ñetꞌom cañoomꞌluee nnꞌaⁿya na cwileitiuꞌ ꞌo, ¿aa maxjeⁿ Satanás jñoom oo aa cwiicheⁿ xueⁿꞌeⁿ? Cwiicheⁿ xueⁿꞌeⁿ. Ñetꞌom cañoomꞌluee, quia joꞌ ñejñoom Lucero. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ ñꞌoom lucero ñecatsonaꞌ luz, ee jom caxuee ñetyeeⁿ naquiiꞌntaaⁿ chaꞌtso ntꞌomcheⁿ ángeles na mꞌaⁿ joꞌ joꞌ. Ndoꞌ jom tsꞌaⁿ na ñetjajndyee jo nnom tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na waa cañoomꞌluee na ñetjo̱o̱ⁿꞌo̱ⁿ oo na ñetaaⁿ luantsa jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Sa̱a̱ tuaaꞌ cwii xuee jeꞌ na jlaꞌcwatyuꞌna jom nnꞌaⁿya. ¿Chiuu waa na jlaꞌcwatyuꞌna jom? ¿Chiuu waa na jlaꞌquioona jom nnom tsjoomnancuewaañe? ¿Aa tasꞌa tsꞌiaaⁿ na machꞌeⁿ oo aa tixcwe tsꞌiaaⁿ na machꞌeⁿ? ¿Chiuu waa na jlaꞌcwatyuꞌna jom? Joꞌ na macaⁿnaꞌ na jaa nlaꞌno̱o̱ⁿꞌa, nnꞌaⁿya, tjeiiꞌna jom, jlaꞌcwatyuꞌna jom cañoomꞌluee, tiooñe tsjoomnancue. Xeⁿ na cwilaꞌnaaⁿñꞌa̱a̱ⁿya chaꞌwaañꞌeⁿ ljeiiwaañe, nnꞌaⁿya, ndoꞌ nntsquieꞌño̱o̱ⁿya yuu na matsonaꞌ na juu ángel mꞌaaⁿñe oo juu Satanás mꞌaaⁿñe xjeⁿ na ñetꞌoomñe cañoomꞌluee, nnꞌaⁿya, jeeⁿ ya tsꞌiaaⁿ ñesꞌaⁿ, jeeⁿ ndya maxcwe tsꞌiaaⁿ oo jeeⁿ ndya maljuꞌ tsꞌiaaⁿ na jom ñesꞌaⁿ. Ee jom cwiluiiñe tsꞌaⁿ na jndo̱ꞌti tsꞌom naquiiꞌntaaⁿ ntꞌomcheⁿ ángeles na mꞌaⁿ cañoomꞌluee. Ndoꞌ ndiꞌ majuu na tjawa na jndo̱ꞌ tsꞌoom, majuu na tjawa na tꞌmaⁿ cwiluiiñe, seitioom na nncuaa cwii xuee na jom nluiitꞌmaⁿñe chaꞌxjeⁿ na cwiluiitꞌmaⁿñe nquii Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Luaaꞌ seitioom naquiiꞌ tsꞌoom. Ndoꞌ joꞌ ñꞌoom na quitsjo̱ya nda̱a̱ya ñjaaⁿ, nnꞌaⁿya, calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ. Juu ñꞌoom na nncuaa naquiiꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ na tꞌmaⁿ cwiluiiñe tsꞌaⁿ, calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ, nnꞌaⁿya, ñꞌoomwaañe, maxjeⁿ jeeⁿ tisꞌa juunaꞌ. Ñꞌoom na nntseitiuꞌ ja na maxjeⁿ ndyaꞌ majo̱tye chuiiꞌ oo xjeⁿ ndyaꞌ majo̱jndya̱a̱ chuiiꞌ, ja luaañe, oo nntseijndaꞌya lcoomya, liaya, xqueⁿya oo reloj ꞌnaⁿya oo ntꞌomcheⁿ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ chaꞌ na cantyꞌiaa nnꞌaⁿ na xjeⁿ ndyaꞌ matsꞌaⁿ ja, xjeⁿ ndyaꞌ matꞌmaⁿ cwiluiindyo̱ ndoꞌ macaⁿnaꞌ nntseitꞌmaaⁿꞌñe tsꞌaⁿ ja. Sa̱a̱ queⁿꞌyoꞌ cwenta, nnꞌaⁿya, ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsonaꞌ: Tsꞌaⁿ na matseiwendyeñe cheⁿnquii, chiuu waa matso ljeii, ñejuu nntseiquiooꞌ jom. Tyꞌo̱o̱tsꞌom nntseiquiooꞌ jom. Sa̱a̱ tsꞌaⁿ na machꞌee na ntyꞌiaañe jeꞌ, na machꞌee na tjaꞌnaⁿ ljoꞌ juu, aa maxjeⁿ jnda̱ tiooñe ñꞌeⁿ na manda̱, manquiiti Tyꞌo̱o̱tsꞌom nntseiweeⁿ tsꞌaⁿꞌñeeⁿ, nnꞌaⁿya. Matso Jesucristo nda̱a̱ nnꞌaⁿ fariseo: Tinquiaandyoꞌ na nluee nnꞌaⁿ ꞌo cwitsaꞌjndyeeꞌyoꞌ, cañjoomꞌ nꞌomꞌyoꞌ ljeiiwaꞌ. Tinquiaandyoꞌ na nluee nnꞌaⁿ na ꞌo tsaꞌjndyeeꞌyoꞌ. Tinquiaandyoꞌ na nluee nnꞌaⁿ na maestro ꞌo. Ee tsꞌaⁿ na cwiluiiñe maestro ꞌnaⁿꞌyoꞌ, ꞌñeeⁿ jom? Luaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom oo Cristo na cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱, jom na cwiluiiñe maestro ndoꞌ jom na cwiluiiñe tsꞌaⁿ na wjaajndyee jo nda̱a̱ya. Sa̱a̱ juu tsꞌaⁿ na nntso: Ja maestro ja, ja jndo̱ꞌ tsꞌo̱ⁿya, ja jo̱jndyeeya, ja matsa̱ꞌntjo̱ⁿya, nnꞌaⁿya, tixcwe ntyja ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿmꞌaⁿꞌ. Ndiꞌ juu Satanás mꞌaaⁿ xjeⁿ na ñetꞌom cañoomꞌluee, jeeⁿ ya ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ, nnꞌaⁿya, jeeⁿ cwilatꞌmaaⁿꞌndye ángeles jom. Sa̱a̱ ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na teiꞌndaaꞌ na machꞌeⁿ tsꞌiaaⁿwaꞌ, ee ndiꞌ tuaa naquiiꞌ tsꞌoom na jom tꞌmaⁿ cwiluiiñe. Ndoꞌ juu na tꞌmaⁿ na cwiluiiñe jeꞌ, ndoꞌ ljoocheⁿ mꞌaaⁿ na cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa quia na ñeꞌcwitꞌmaⁿñe tsꞌaⁿ. Tyꞌo̱o̱tsꞌom nntsꞌaⁿ cwii ꞌnaⁿ, ljoꞌ ꞌnaⁿ nntsꞌaⁿ, nntseiquiom tsꞌaⁿmꞌaⁿꞌ meiiⁿ na waa naquiiꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ matso tsꞌaⁿ: Ja ntyji cwiluiitꞌmaⁿndyo̱. Tjaꞌnaⁿ, nnꞌaⁿya. Meiⁿcwii tsꞌaⁿ ticꞌoom na cwiluiitꞌmaⁿñe quiiꞌntaaⁿya, meiⁿcwii tsꞌaⁿ ticꞌoom na wjaajndyee quiiꞌntaaⁿya, meiⁿcwii tsꞌaⁿ na wjaajndyee quiiꞌntaaⁿya. Cristo na cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱, Tyꞌo̱o̱tsꞌom na cwilaneiⁿ ntyja ꞌnaaⁿꞌ, jom na wjaajndyee, nnꞌaⁿya, jom na jndo̱ꞌ tsꞌoom. Sa̱a̱ juu tsaⁿjndii mꞌaaⁿñe quia na tuaa naquiiꞌ tsꞌoom na jom cwiluiitꞌmaⁿñe, joꞌ na tuaa tiaꞌ, nnꞌaⁿya, cañoomꞌluee jnaⁿ tiaꞌwaañe. Sꞌaa ángel na jndyu Miguel tiaꞌ ñequio ángeles ꞌnaaⁿꞌaⁿ, lꞌana tiaꞌ nacjooꞌ catsoomjndii tquiee mꞌaaⁿñe. Cantyꞌiaꞌyoꞌ versículo 7 chiuu waa matsonaꞌ, maquia̱ⁿ cwii tsꞌaⁿ na maleiñꞌoom tsomwaa joꞌ joꞌ. Catseiꞌnaaⁿꞌndya̱a̱ya chiuu waa matsonaꞌ: Quia joꞌ jnaⁿ tiaꞌ cañoomꞌluee. Juu Miguel ñequio ángeles ꞌnaaⁿꞌaⁿ tyolꞌana tiaꞌ nacjooꞌ catsoomjndii. Ndoꞌ catsoomjndiiꞌñeeⁿ ñequio naⁿjndii ꞌnaaⁿꞌaⁿ tyolaꞌjnda̱na, tyolꞌana tiaꞌ ñꞌeⁿ joo ángelesꞌñeeⁿ. Versículo 8: Sa̱a̱ tîcanajnda̱na ndoꞌ tacwanaaⁿ na nljooꞌndyena cañoomꞌluee. Joꞌ chii tjeiiꞌna jom, jlaꞌcwatyuꞌna jom cañoomꞌluee. Tiooñe nnom tsjoomnancue, mati jlaꞌquiaana ángeles tia ñꞌeⁿñê, ee cantyjati na jnaⁿjndyeenaꞌ matseicajndyunaꞌ jom catsuu tquiee, tsaⁿjndii ndoꞌ Satanás, majom na manquiuꞌnnꞌaⁿ chaꞌtso nnꞌaⁿ tsjoomnancue. ¿Aa cwindya̱a̱ya jeꞌ, nnꞌaⁿya? Quia joꞌ jnaⁿ tiaꞌ cañoomꞌluee, tsꞌaⁿ na ndicwaⁿ, ndoꞌ tsꞌaⁿ na ndicwaⁿ mꞌaaⁿ na majeꞌndyo ndoꞌ ndicwaⁿ matseixmaⁿ tsꞌiaaⁿwaa jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na majeꞌndyo na tjaꞌnaⁿ yuu cwiwiꞌndaaꞌñe tsaⁿmꞌaaⁿñe jñoom Miguel. Ndoꞌ Miguel mꞌaaⁿñe, jom maxjeⁿ tsꞌaⁿ na mꞌaaⁿcꞌeeñe na nntsꞌaa tiaꞌ, ndoꞌ mꞌaaⁿ cwiicheⁿ xꞌiaana na jndyu, ¿chiuu waa jndyu cwiicheⁿ? Gabriel, cwii tsꞌaⁿ na maxjeⁿ mꞌaaⁿcꞌeeñe na wjaaya na jñom Tyꞌo̱o̱tsꞌom juu. Juu tsaⁿꞌñeeⁿ jñoom juu na mꞌaaⁿ María. Juu tsaⁿꞌñeeⁿ jñoom juu na mꞌaaⁿ Zacarías. Majuu tsaⁿꞌñeeⁿ jñoom na mꞌaaⁿ joꞌ sto. Nmeiⁿꞌ nnꞌaⁿ na cwiluiitꞌmaⁿndyeti na mꞌaⁿ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom: mꞌaaⁿ Gabriel, mꞌaaⁿ Miguel ndoꞌ mꞌaaⁿ Lucero. Sa̱a̱ jaa naquiiꞌntaaⁿ na ndyeendyena nmeiⁿꞌ cwilana̱a̱ⁿya ntyja ꞌnaaⁿꞌ Lucero, juu ángel na caxueeñe na ñetꞌoom jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Jom na cwilajndyuuya jeꞌ na tsaⁿjndii jom, jom na Satanás, jom na catsuu tquiee, jom na diablo. Quia cwenta, nnꞌaⁿya, juu tsaⁿjndii mꞌaaⁿñe, cañoomꞌluee tyomꞌaaⁿñe cwii xuee. Sa̱a̱ quia na jom tuaa quiiꞌ tsꞌoom na seitioom na nncwatyeⁿ ntio ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na jom nluiitꞌmaⁿñe oo nlaꞌtꞌmaaⁿꞌndye ángeles jom, joꞌ tuaa tiaꞌ, nnꞌaⁿya. Ndoꞌ Miguel ñequio ángeles ꞌnaaⁿꞌ Miguel mꞌaaⁿñe, lꞌana tiaꞌ nacjooꞌ catsoom jndii mꞌaaⁿñe. Mati juu catsoom jndii mꞌaaⁿñe ñequio naⁿjndii ꞌnaaⁿꞌaⁿ, joꞌ na tyolꞌana matso versículo 7: Tyolaꞌjnda̱na na mati tyolꞌana tiaꞌ ñꞌeⁿ ángelesꞌñeeⁿ. Cantyꞌiaꞌyoꞌ juu tsaⁿjndii mꞌaaⁿñe quia na tcaⁿnaꞌ na nnquiooñe tsjoomnancuewaañe nnꞌaⁿya, nchii na tiooñe ñjaaⁿñe na cweꞌ mawancueꞌ toom, sꞌaaⁿ tiaꞌ nnꞌaⁿya. Mati jom nchii lꞌueyoꞌ matsoom na xeⁿ na mayuuꞌ na tisꞌa ntyja ꞌnaaⁿꞌ chaꞌ jeꞌ mꞌaⁿcꞌeeñe na wjaⁿ chꞌeⁿ oo nlueeⁿꞌeⁿ yuu na ljuꞌ tseixmaⁿnaꞌ. Jom ndiꞌ mati seiweñe nnꞌaⁿya. Sꞌaaⁿ tiaꞌ sa̱a̱ tuaa cweꞌ ꞌnaⁿ jeꞌ, tatinajnda̱na ñequio ángeles ꞌnaaⁿꞌaⁿ, maxjeⁿ tatiljooꞌndyena cañoomꞌluee, tquiaandyena tsjoomnancuewaañe. Na tquiaandyena tsjoomnancuewaa nnꞌaⁿya, ¿aa nnꞌaⁿ na ya nnꞌaⁿndye joona jeꞌ? Chaꞌna cwindya̱a̱ya na neiⁿncooꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ Lucero ñetꞌom cañoomꞌluee. Quia na tiooñe tsjoomnancuewaañe, ¿aa tsꞌaⁿ ya tsꞌaⁿñe jom? Tsꞌaⁿ wiꞌñe jom. Tsꞌaⁿ na ñetsa̱ꞌntjom jom. Tsꞌaⁿ na ñeluiitꞌmaⁿñe jom. Tsꞌaⁿ na ñecjaajndyee jom. Quia na tiooñe tsjoomnancuewaañe, tyeꞌ na waa naquiiꞌ tsꞌoom ñjaaⁿ nluiitꞌmaⁿñe. Ndoꞌ ¿ꞌñeeⁿ joꞌ mꞌaⁿ ñjaaⁿ na nnda̱a̱ nlaꞌtꞌmaaⁿꞌndye jom jeꞌ? Joꞌ chaꞌtsondye nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ tsjoomnancue, joo nnda̱a̱ nlaꞌtꞌmaaⁿꞌndye jom, ee cañoomꞌluee tinda̱a̱ nlaꞌtꞌmaaⁿꞌndye ángeles jom. Quia joꞌ na tiooñe tsjoomnancuewaañe na lꞌue tsꞌoom na nluiitꞌmaⁿñe nnꞌaⁿya. Ndoꞌ jeꞌ tiempo na mꞌaaⁿya, ¿chiuu waa cwilꞌa nnꞌaⁿ jeꞌ? ¿Aa cwiluiitꞌmaⁿñe oo tjaaꞌnaⁿ? Sa̱a̱ xeⁿ nnꞌaⁿ tilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyena jom, ¿ꞌñeeⁿ nntseitꞌmaaⁿꞌñe jom? ¿ꞌÑeeⁿ juu tsꞌaⁿ na cwiluiitꞌmaⁿñe jeꞌ? Tjaaꞌnaⁿ nnꞌaⁿya, sa̱a̱ queⁿꞌyoꞌ cwenta, jom tiooñe tsjoomnancuewaañe, ndiꞌ matsa̱ꞌntjoom ndoꞌ jndeiiꞌ ꞌñoom. Ndoꞌ nnꞌaⁿ jeꞌ na mꞌaⁿ tsjoomnancuewaañe, cweꞌ endyo̱ nnꞌaⁿ, cweꞌ cwinquiandye to nnꞌaⁿ. Mana to̱ꞌtoom ñequio Adán ñequio Eva. Quia na seineiiⁿ ñequio Eva matsoom ndiꞌ, xeⁿ na nntquiaꞌyoꞌ ta̱waꞌ oo nleijndo̱ꞌ nꞌomꞌyoꞌ chaꞌna jndo̱ꞌ tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ndoꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsoom na ticwanaaⁿ nntquiaꞌyoꞌnaꞌ ee jom xueeⁿ oo jom tiñequiaaⁿ na nleijndo̱ꞌ nꞌomꞌyoꞌ chaꞌna jndo̱ꞌ tsꞌom jom. Ndoꞌ Eva yocheⁿ na matseineiⁿ jeꞌ catsuuꞌñeeⁿñe oo tsaⁿjndii, mañoomꞌ seitioom quiiꞌ tsꞌoom, mati jom aa chii nda̱a̱ nntsꞌaaⁿ ntjommeiⁿꞌ, aa chii nda̱a̱ nntsꞌaaⁿ chaꞌtso ꞌnaⁿ na sꞌaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Joꞌ na tuaa naquiiꞌ tsꞌoom yati na nlqueⁿ ta̱ꞌñeeⁿ nnꞌaⁿya. Ljoꞌ jnaⁿ na manquiuꞌnnꞌaⁿ tsaⁿjndii nnꞌaⁿ. Jeꞌ na mꞌaaⁿya tsjoomnancuewaañe tancoquiuꞌnnꞌaⁿ tsaⁿjndii ñequio cwii nnom ta̱. Sa̱a̱ ¿ntyjiꞌ ljoꞌ ta̱ ñecwaⁿ matseintyjo̱o̱ⁿ nda̱a̱ya jeꞌ na jeeⁿ ya? Chaꞌtso nnom na tia nnꞌaⁿya. ꞌU na tsaⁿscu ꞌu, nnda̱a̱ nlco̱o̱ⁿ cwii yusꞌa jo njomꞌ ꞌu. Ndoꞌ nnda̱a̱ nntyꞌiaꞌ yusꞌaꞌñeeⁿ nncjoom cheⁿ ndoꞌ nncwjeeⁿꞌeⁿ. Cwati seinom. Ndoꞌ ꞌu jeꞌ, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ nntseitiuꞌ jeꞌ na ꞌu jeꞌ na tsꞌaⁿ ꞌu? Nntsuꞌ aa mayuuꞌ ja. Ee juu ndooꞌ tsaⁿsꞌa mꞌaaⁿñe sꞌom maleichom. Ndoꞌ nndyolꞌuaaⁿ ja. Luaꞌ ta̱ na matseintyjo̱ tsaⁿjndii jeꞌ. ¿Aa cwiluii ꞌnaⁿwaꞌ oo cweꞌ na cwilꞌuuya? Cwiluii nnꞌaⁿya. Xeⁿ na jaa tyolꞌaaya, sa̱a̱ cwiluii. ꞌU na tsaⁿsꞌa ꞌu jeꞌ, ꞌnaⁿ na nntseiꞌmo̱ⁿ tsaⁿjndii oo ta̱ na matseintyjo̱o̱ⁿ, joꞌ luaꞌ nchii ta̱ꞌñeeⁿ luaꞌñe. Ndoꞌ majoꞌ tsꞌiaaⁿ na juu Biblia titsonaꞌ xueeꞌ ta̱ꞌñeeⁿ nnꞌaⁿya. Ee maꞌmo̱ⁿnaꞌ cwii ꞌnaⁿ na xonda̱a̱ nntyꞌiaaꞌ tsꞌaⁿ, cwii ꞌnaⁿ na xonda̱a̱ nntseiꞌno̱ⁿꞌ tsꞌaⁿ ljoꞌ. Joꞌ chii cwijndyutonaꞌ ta̱ na nntseijndo̱ꞌnaꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ yuu na ya ndoꞌ yuu na tia. Joꞌ chii ta̱ na matseiꞌmo̱ⁿ tsaⁿjndii nda̱a̱ya jeꞌ na ꞌu na tsaⁿsꞌa ꞌu nntseiꞌmo̱o̱ⁿ cwii ta̱, ¿chiuu waa wajndyu ta̱waañe? Yuscu. Yuscu mꞌaaⁿ nntsꞌaaⁿyaaⁿ cwii ꞌnaⁿ na nntyꞌiaꞌ hasta ncuencue na cwjeeⁿꞌ liaⁿꞌaⁿ chaꞌ na ꞌu nntyꞌiaꞌ quiooꞌ jom. Nntsuꞌ jeꞌ xjeⁿ mayuuꞌ sꞌandyo̱ tya̱ nncwjiꞌnaꞌ, mayuuꞌ ja luaañe. Ndoꞌ nchii manda̱ jom, mati mꞌaaⁿ cwiicheⁿ, ja jo̱jndyeeya. Sa̱a̱ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ, ¿aa tsꞌaⁿ wjaajndyee ꞌu oo tsꞌaⁿ wjaantyjo̱ ꞌu? Xeⁿ na ꞌu wjaajndyee nnom tsjoomnancuewaañe, quia na ꞌoo nnꞌaⁿ quiiꞌ tꞌioꞌñeeⁿ wjaajndyee jeꞌ, ꞌu wjaajndyee nnꞌaⁿ. Ndoꞌ jeꞌ tsaⁿjndii nmeiⁿꞌ ꞌnaⁿ na machꞌee tsaⁿjndii na tiooñe ñjaaⁿñe. Ndoꞌ ndiꞌ matso ljeiiwaa jlaꞌcwatyuꞌna jom cañoomꞌluee, tiooñe nnom tsjoomnancuewaa, ndoꞌ tsjoomnancuewaa tiooñe nnꞌaⁿya. Ndoꞌ jaa jeꞌ ljoo mꞌaaⁿya tsjoomnancuewaañe. Ndoꞌ maljoo mꞌaaⁿ jom jeꞌ. Jom tsꞌaⁿ na ñetsa̱ꞌntjom, jom tsꞌaⁿ na maꞌmo̱ⁿ ꞌnaⁿ na tisꞌa, ñjaaⁿ tiooñe nnꞌaⁿya. Luaaꞌ ꞌnaⁿ na tuii nnꞌaⁿya, jeꞌ calaꞌno̱o̱ⁿꞌa jeꞌ waa cwii ꞌnaⁿ, tsaⁿjndii tiooñe ñjaaⁿñe. Jeeⁿ mantyꞌiaꞌndyo̱ jaa na mꞌaaⁿya tsjoomnancue, ee ñjaaⁿ tiooñe nnꞌaⁿya. Ndoꞌ ñjaaⁿ manquiuꞌnnꞌaⁿ ndoꞌ jom tsꞌaⁿ na wiꞌñe jom, tsꞌaⁿ na tia tsꞌaⁿñe jom, ndoꞌ tiooñe yuu na jaa mꞌaaⁿya. Cantyja na tiooñe tsjoomnancuewaañe, ¿aa mati jom tseixmaaⁿ na tsjoomnancuewaa cꞌoomñe oo aa tomti nnꞌaⁿ? Tomti nnꞌaⁿ sꞌaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom tyuaawaa na nncꞌom nnꞌaⁿ, nncꞌom quiooꞌ ndoꞌ na nncꞌom chaꞌtso ꞌnaⁿ na niom na cwintyꞌiaaya. Tsaⁿjndii mꞌaⁿꞌ titseixmaaⁿ na ñjaaⁿ nncꞌoomñe ee waa tsꞌiaaⁿ machꞌeeⁿ cañoomꞌluee nnꞌaⁿya. Ticaⁿnaꞌ na ñjaaⁿ nncꞌoomñe, sa̱a̱ jom na tuaa ñꞌomtiuu na tisꞌa naquiiꞌ tsꞌoom jeꞌ, manda̱a̱ nlꞌuuya. Quia joꞌ jom jeꞌ ꞌñeeⁿ cweꞌ tquiuꞌ nnꞌaⁿ jom, cwaaⁿ tsaⁿjndii cweꞌ tuo̱ naquiiꞌ tsꞌoom na seitioom na jom nncjaañꞌeeⁿ, cwaaⁿ tsaⁿjndii seiꞌndaaꞌ jom. Joꞌ joꞌ nnꞌaⁿya jnaⁿ na xꞌee na tia naquiiꞌ tsꞌoom tsaⁿjndii mꞌaaⁿ, tꞌoom ꞌñomtiuu waꞌñe. Jom najndyee ncue seitioom nnꞌaⁿya. Joꞌ na seijndyunaꞌ jom jeꞌ tsaⁿjndii, ee tia tsꞌaⁿ ndoꞌ catsuu. Cwiluiiñe catsuu tquiee ndoꞌ tsaⁿjndii ndoꞌ Satanás. Majom jeꞌ na mꞌaaⁿ na manquiuꞌ nnꞌaⁿ chaꞌtso nnꞌaⁿ tsjoomnancue. Jeꞌ calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ nnꞌaⁿya, juu tsaⁿjndii mꞌaaⁿ tiooñe tsjoomnancuewaañe na manquiuꞌ nnꞌaⁿ nnꞌaⁿ. Jeꞌ na jnda̱ we matso Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ¿aa mayuuꞌcheⁿ na tjaaꞌnaⁿ chiuuya na joo nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ tsjoomnancue na nnda̱a̱ nluiiꞌndyena naquiiꞌ yuu na matsa̱ꞌntjom tsaⁿjndii mꞌaaⁿñe? ¿Aa cwiqueⁿꞌyoꞌ cwenta na juu Tyꞌo̱o̱tsꞌom meiⁿchjoo tyoꞌñeeⁿ jaa nnꞌaⁿya na ñencjo̱o̱ya, na cꞌoom tsaⁿjndii na catsa̱ꞌntjoom jaa ndoꞌ catsꞌaaⁿ ljoꞌ ꞌnaⁿ na lꞌue tsꞌoom ñꞌeⁿndyo̱? ¿Aa cwiqueⁿꞌyoꞌ cwenta na Tyꞌo̱o̱tsꞌom meiⁿchjoo tyoꞌñeeⁿñe? Tyꞌo̱o̱tsꞌom matseitioom chiuu nluiiyuu chaꞌ na jaa nnda̱a̱ nliuuya ꞌñeeⁿ na mayuuꞌcheⁿ na matsa̱ꞌntjom, nchii tsaⁿ na mꞌaaⁿ tsjoomnancuewaañe na majeꞌndyo. Joꞌ na matso ljeii jñoom jnaaⁿ Jesucristo chiuu waa matseineiⁿ joꞌ Juan 3:16: Ee na Tyꞌo̱o̱tsꞌom tꞌmaⁿ waa na wiꞌ tsꞌoom nnꞌaⁿ tsjoomnancue, joꞌ chii tquiaaⁿ jnaaⁿ na ñecwiiñe, sa̱a̱ na jeeⁿ wiꞌ tsꞌoom juu. Luaaꞌ sꞌaaⁿ chaꞌ na juu nnda̱a̱ mꞌmo̱ⁿ nda̱a̱ya na juu matsa̱ꞌntjom, nchii tsaⁿjndii, ndoꞌ juu nnda̱a̱ nncwjiꞌ jaa naquiiꞌ lꞌo̱ tsaⁿjndii. Jeꞌ jeꞌ tomti na macaⁿnaꞌ calaꞌno̱o̱ⁿꞌa na Cristo mꞌaaⁿ nnꞌaⁿya, jñoom na nntseicandyaañe jaa, jñoom na nncwjiꞌnꞌmaaⁿñe jaa. Chiuu waa matso Juan 10:10, xeⁿ na mꞌaaⁿ ꞌñeeⁿ juu na nnda̱a̱ nntseiꞌnaaⁿꞌ joꞌ nnꞌaⁿya. Matso Jesucristo ñjaaⁿñe: Juu tsaⁿ nchꞌue ñequiiꞌcheⁿ na macwjeeⁿꞌeⁿ ljoꞌ ꞌnaⁿ nntsꞌaaⁿ, na nnchꞌueeⁿ, ljoꞌ ꞌnaⁿ cwiicheⁿ, nntseicueⁿꞌeⁿ, ljoꞌ ꞌnaⁿ cwiicheⁿ, luaꞌ ntycwi jeꞌ na jom jeꞌ nntseiꞌnaⁿꞌaⁿ. Jeꞌ jeꞌ matso Jesucristo: Sa̱a̱ ja jndyo̱ya na nñequiaya ljoꞌ ꞌnaⁿ na cwitaꞌndoꞌ nnꞌaⁿ, ticantycwii na cwitaꞌndoꞌ nnꞌaⁿ. Ndoꞌ cha na canda̱a̱ꞌya laxmaⁿna na ticantycwii na nntaꞌndoꞌna joꞌ, ja nñequiaya, matso Cristo. Ja luaaꞌ nnꞌaⁿya ꞌnaⁿ na ya jeꞌ na waa ntyja ꞌnaaⁿ jaa. Ndoꞌ joꞌ na ntyja ꞌnaaⁿ jaa na nlꞌuuya jeꞌ ñꞌoomwaañe, tsjo̱ꞌluee ndoꞌ nnom tyuaa chuaa cwilꞌuuya. Joꞌ jeꞌ tsaⁿjndii teichquiaañe. Sa̱a̱ ꞌñeeⁿ juu wandoꞌ jeꞌ, Cristo wandoꞌ, sa̱a̱ jeꞌ calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ, tsjo̱ꞌluee ndoꞌ nnom tyuaa teichquiaañe tsaⁿjndii. Joꞌ cantyja ꞌnaⁿꞌ ꞌu nnꞌaⁿya na matseiyuꞌ ñequio Cristo mandiaꞌ jeꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ na ꞌu titseiyuꞌ ñequio Cristo, tsꞌaⁿ na matso na nñequiaa na tintycwii na nntando̱o̱ꞌa, ¿yuu cwileichquiaañe tsaⁿjndii? Tjaaꞌnaⁿ nnꞌaⁿya, juu tsaⁿjndii, jom matsa̱ꞌntjoom nnꞌaⁿ mandoꞌ jeꞌ. Juu tsaⁿjndii na majeꞌndyo tsjoomnancuewaañe ndiꞌ, juu tsaⁿjndii ñjeeⁿ, rey jom nnꞌaⁿya. Ñꞌoom na mayuuꞌcheⁿ, tsaⁿjndii jom rey jom. Luaa waa cwii ꞌnaⁿ na cwiluii nnꞌaⁿya. Macatseiꞌmo̱ⁿ disco ntyja ꞌnaaⁿꞌ León Soberano, León Judá, luaa disco na xcoti. Cwiluena jeeⁿ jndanaꞌ ti nnꞌaⁿya. ¿Aa ñomndaa chonaꞌ? Ñomtsco, ja ñomndaa ñendi ja. Chiuuxjeⁿnaꞌ, maxjeⁿ cwii ciento jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ jndanaꞌ. Ndoꞌ queⁿ cwenta caluiꞌlꞌua canción ꞌñeeⁿ naⁿmeiⁿꞌ ñenquinꞌom xjeⁿnaꞌ. Jeꞌ jeꞌ, cantyja ꞌnaaⁿ na tjaaꞌnaⁿ chiuuya nntꞌom ñꞌeeⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, sa̱a̱ tsaⁿjndii mañequiaaⁿ na wanaaⁿ discomeiⁿꞌ hasta mandyo cweꞌ cweꞌ na ya cwiluii disco na cho canción nnꞌaⁿya, maqueⁿ cwenta. Cha na joo canción meiⁿꞌ cjaanaꞌ naquiiꞌ waaꞌ tsꞌaⁿ. Cwiicheⁿ ꞌnaⁿ na machꞌee tsaⁿjndii na jeꞌ, na cwitꞌom luantsaa, na cwitꞌom mensaje, nntaꞌxꞌeendye nnꞌaⁿ: ¿Cwaaⁿ watsꞌom jnaⁿꞌ? Xeⁿ na nntsuꞌ ja jnaⁿya naquiiꞌ evangelio, evangélico, aaⁿꞌaⁿ, ja católica ja. Joꞌ ja, joꞌ chii ja xonda̱a̱ nleijndaaya luantsameiⁿꞌ, ee naⁿmeiⁿꞌ jeeⁿcheⁿ ndyeyu cwilaneiⁿnaꞌ. Ndoꞌ mayuuꞌ nnꞌaⁿya na ndyeyu cwilaneiⁿnaꞌ. Ee joonaꞌ xoluenaꞌ ndoꞌ xonda̱a̱ nnta tsꞌaⁿ na nntso tsꞌaⁿ: "Y las mujeres se moverán", ndoꞌ jeꞌ. Ee quia na seineiⁿ Cristo ñꞌoomwaꞌ nchii nmeiiⁿꞌ ñꞌoom seineiiⁿ: "Y los hombres se moverán". Jesucristo quia na seineiiⁿ ñꞌoommeiⁿꞌ, nchii luaaꞌ ñꞌoom seineiiⁿ. Cristo seineiiⁿ cantyja ꞌnaaⁿꞌ cwii montaña, cantyja ꞌnaaⁿꞌ cwii ta sjo̱ tꞌmaⁿ, na ꞌu nnda̱a̱ nntseityuiꞌ juunaꞌ. Ndoꞌ na nnda̱a̱ nntseityuiꞌ juunaꞌ, ñecatsonaꞌ cwii tycu cwii tiaꞌ, ꞌu nnda̱a̱ nntseityuiꞌnaꞌ meiiⁿ tꞌmaⁿnaꞌ. Joꞌ na seineiiⁿ ñꞌoom cantyja ꞌnaaⁿꞌ montaña. Sa̱a̱ jeꞌ cwilaneiⁿna cantyja ꞌnaaⁿꞌ los hombres, las mujeres, cwilaneiⁿ nnꞌaⁿ los niños, cwilaneiⁿ nnꞌaⁿ cantyja ꞌnaaⁿꞌ defensores y catequista, mañꞌomnaꞌ chaꞌtso ñꞌeⁿ. Nnꞌaⁿya, xeⁿ na Cristo seineiiⁿ ntyja ꞌnaaⁿꞌ cwii montaña na nnda̱a̱ nntyuiiꞌnaꞌ, ñecatsonaꞌ nnꞌaⁿ na cwitana cantyja ꞌnaaⁿꞌ los hombres, ñecatsonaꞌ na nntyuiiꞌnaꞌ mati. Tyꞌo̱o̱tsꞌom waa najneiⁿ, nntseityueeⁿꞌeⁿ nnꞌaⁿ quie nnom. Tyꞌo̱o̱tsꞌom waa najneiⁿ, nntseityueeⁿꞌeⁿ nnꞌaⁿ quie cu, nntseityueeⁿꞌeⁿ yocanchꞌu. Chiuu waa matso los 10 mandamientos, Tyꞌo̱o̱tsꞌom ncoꞌweeⁿꞌeⁿ nnꞌaⁿ ñequio jnaaⁿ lotyena. Jaa tꞌuiinaꞌ na ncoꞌwiꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cwindiiꞌ majoꞌ na cwitana luaaꞌ nnꞌaⁿya, ee Tyꞌo̱o̱tsꞌom nntseityueeⁿꞌeⁿ nnꞌaⁿ na tiñelayuꞌ quio jom. Ee joꞌ seineiⁿ Ta Jesús cantyja ꞌnaaⁿꞌ montaña na nleityuiiꞌa ta sjo̱waꞌ. Sa̱a̱ nnꞌaⁿ cwitioona los hombres, mujeres ndoꞌ niños ndoꞌ ñenꞌomcheⁿ na cwitioona. Ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na jaa nnꞌaⁿya na nleiꞌno̱o̱ⁿꞌa xuee jeꞌ na tquio̱o̱ya, tsaⁿjndii mꞌaaⁿ na tiooñe naquiiꞌ ntaaⁿya, jeeⁿ tisꞌa ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Jeeⁿ tisꞌa ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Wiꞌñe. Sa̱a̱ jeꞌ waa ꞌnaⁿ na mateijndeiinaꞌ jaa ee ñequiondyo̱ jaa, ñequio nnꞌaⁿ na cwilayuꞌ ñequio Cristo naquiiꞌ ntaaⁿ joona, mꞌaaⁿ jeꞌ Cristo. Ndoꞌ Cristo mꞌaaⁿ nnꞌaⁿya, matsa̱ꞌntjoom nacjooꞌ na matsa̱ꞌntjom tsaⁿjndii na majeꞌndyo̱. Juu tsaⁿjndii taꞌnaⁿ ljoꞌ matsa̱ꞌntjoom ñequio chaꞌxjeⁿ na matsa̱ꞌntjom Cristo. Ndoꞌ joꞌ na cwilꞌuuya na Cristo jom tseixmaaⁿ León Soberano. Ee juu ñꞌoom ñeꞌcatsonaꞌ na soberano jom, ee na matsa̱ꞌntjoom nacjooꞌ na chaꞌtsoñꞌeⁿ na cwitsa̱ꞌntjom. Chaꞌtsondye nnꞌaⁿ na laxmaⁿ cwii tsꞌiaaⁿ, nnꞌaⁿ na tyandye nnꞌaⁿ, joꞌ ꞌnaⁿcheⁿ na laxmaⁿ, Cristo mꞌaaⁿñe soberano jom nnꞌaⁿya. León Judá matseineiⁿnaꞌ ee quia na ntyꞌiaaꞌ Juan cañoomꞌluee na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ mayuuꞌcheⁿ na cwityuee nnꞌaⁿ ee waa cwii libro na ta̱ꞌ, taꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ juu nnda̱a̱ nntseinaaⁿñe. Joꞌ matso cwii: Tincꞌomꞌ na chjooꞌ tsꞌomꞌ ee mꞌaaⁿ nqueⁿ na matseicajndyunaꞌ jom León Judá, jom nnda̱a̱ nntseinaaⁿñe ndoꞌ nnom ñꞌeⁿ chaꞌtso ꞌnaⁿ na tooꞌ naquiiꞌ tsaⁿwaꞌ. Ee Cristo mꞌaaⁿñe jom matsa̱ꞌntjoom nacjooꞌ na chaꞌtso na matseineiⁿnaꞌ Apocalipsis 5:5 na jom cwiluiiñe León Judá nnꞌaⁿya. Jom cwiluiiñe León soberano cwenta jaa tiempowaañe, ee matsa̱ꞌntjoom nacjooꞌ na matsa̱ꞌntjom tsꞌaⁿ na mꞌaaⁿ tsjoomnancuewaa na matsa̱ꞌntjom. ¿Chiuuwaa jndyu tsꞌaⁿ na tiooñe tsjoomnancuewaa cwilꞌuu na matsa̱ꞌntjom? Satanás. ¿Aa manda̱ jom matsa̱ꞌntjoom ñjaaⁿñe oo mꞌaaⁿ cwiicheⁿ? Mꞌaaⁿ cwiicheⁿ. ¿Chiuuwaa jndyu tsaⁿmꞌaaⁿñe jeꞌ? Juu Cristo tsꞌaⁿ na tueꞌ nacjooꞌ tsꞌoom na jom matsa̱ꞌntjoom nnꞌaⁿya. Jom soberano jom nacjooꞌ na cwiluiiñe Satanás. Tiyuuꞌ na manda̱ tsaⁿjndii matsa̱ꞌntjom. Jeꞌ jeꞌ tiyuuꞌ na manda̱ tsaⁿjndii matsa̱ꞌntjom xeⁿ ꞌu macantyjaꞌ Cristo nnꞌaⁿya. Tsꞌaⁿ na nnda̱a̱ nntsa̱ꞌntjom joꞌ Cristo. Sa̱a̱ jeꞌ cha na nnda̱a̱ nntsa̱ꞌntjo̱o̱ⁿya, calajomndyo̱ quio Cristo nnꞌaⁿya. Sa̱a̱ xeⁿ jaa mꞌaaⁿya chaꞌxjeⁿ na jaa nnꞌaⁿ jaa tsjoomnancuewaañe, quia joꞌ tsꞌaⁿ na nntsa̱ꞌntjom jaa joꞌ Satanás. Quia joꞌ jndiiya na teicꞌuaa cwii jndye jndeii cañoomꞌluee matso tsꞌaⁿ: Jeꞌ jeꞌ yuꞌ, juu na macwjiꞌnꞌmaaⁿñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnꞌaⁿ jnda̱ mamatseicanda̱a̱ꞌñenaꞌ, ndoꞌ maꞌmo̱o̱ⁿ juu najndeii na matseixmaaⁿ. Jnda̱ tueꞌntyjo̱ na macanda̱ jom. ¿Chiuuwaa matsonaꞌ jeꞌ? Matsa̱ꞌntjoom cwiicheⁿ ꞌnaⁿ jeꞌ. Ndoꞌ mati cwiluiitquieñe jnaaⁿ, ¿chiuuwaa jndyu jnaaⁿ jeꞌ? Juu xjeⁿ na juu tsaⁿjndii ta̱tyoomꞌm cañoomꞌluee, xjeⁿꞌñeeⁿ tꞌmo̱ⁿnaꞌ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsa̱ꞌntjoom. Ndoꞌ cwiicheⁿ tsꞌaⁿ na mati cwiluiitquieñe, ¿chiuuwaa jndyu tsaⁿmꞌaaⁿñe? Joꞌ jnaaⁿ Cristo, cwiluiitquieñe jnaaⁿ Cristo. Tiyuuꞌ na juu tsꞌaⁿ na tiooñe ñjaaⁿ na matsa̱ꞌntjom na manda̱ jom. Nacjooꞌ na matsa̱ꞌntjom jom, mꞌaaⁿ cwiicheⁿ na cwiluiitquieñe, joꞌ luaa Cristo. Tquiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom na jom nntsa̱ꞌntjoom nnꞌaⁿ na cwilayuꞌ quio jom. Ndoꞌ juu tsaⁿjndii jeꞌ, na tisꞌa ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ, tiooñe nnom tsjoomnancuewaañe, ndoꞌ na ñjaaⁿ tiooñe ñeꞌcatsonaꞌ juu na nncꞌoomnnaaⁿꞌaⁿ mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tajom cwii xuee nnꞌaⁿya. Tancwaⁿ cwii xuee na cweꞌ nncꞌoomnnaaⁿꞌaⁿ yuu na mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Sa̱a̱ nnꞌaⁿ na wanaaⁿ na nncꞌom yuu na mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom joꞌ ꞌu ndoꞌ ja, ee jaa cwilꞌuaaya tsꞌaⁿ na cwiluiitquieñe nnꞌaⁿya. Tseitꞌmaaⁿꞌñenaꞌ xueeꞌ Ta Jesucristo, jom cwiluiiñe tsꞌaⁿ na cwiluiitquieñe cwentaaya. ¿Chiuuwaa matseina̱ⁿ ljeii ñꞌoomtsco yuu na matsonaꞌ na Cristo cwiluiitquieñe? Catseiꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ versículo 10. Canduyaꞌyoꞌ chiuuwaa matsonaꞌ na cwiluiitquieñe ñequio ñꞌoomtsco joꞌ joꞌ. Matsonaꞌ ñequio ñꞌoomtsco: autoridad. Ndoꞌ ñequio ljeii ñꞌoomndaa jeꞌ na cwileiꞌnaaⁿya, cwiluiitquieñe jnaaⁿ Cristo. Ljeii ñꞌoomtsco jeꞌ matsonaꞌ jeꞌ: autoridad. Waa cwii ñꞌoom na macaⁿnaꞌ na nntsjo̱o̱ya nda̱a̱ya xuee jeꞌ nnꞌaⁿya. Queⁿꞌyoꞌ cwenta ñꞌoomwaañe. Xeⁿ na Cristo waa autoridad jom, xeⁿ na Cristo waa najneiⁿ nnꞌaⁿya, xeⁿ na Cristo matsa̱ꞌntjoom nacjooꞌ na cwilꞌuuya na matsa̱ꞌntjom tsaⁿjndii, ndoꞌ jaa na cwilayuuꞌa ñequio jom nnꞌaⁿya, ¿aa cwitsa̱ꞌntjo̱o̱ⁿya oo aa tyotsa̱ꞌntjo̱o̱ⁿya? ¿Chiuuwaa cwilaꞌno̱ⁿꞌ ꞌu? Xeⁿ na Cristo na cwiluiitquieñe jom nda̱a̱ya, matsa̱ꞌntjoom waa autoridad jom ñequio tsaⁿjndii, ndoꞌ jaa jeꞌ majoꞌti nnꞌaⁿya. Majoꞌti. Sa̱a̱ queⁿꞌyoꞌ cwenta ꞌnaⁿwaañe. Matso ljeii: Tyjeeꞌñoom tsaⁿjndii, matsoom nnom Ta Jesús: Xeⁿ na mayuuꞌ na ꞌu cwiluiindyuꞌ Cristo Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ¿chiuu tsꞌiaaⁿꞌ ticatsaꞌ na tyooꞌ ljo̱ꞌmeiⁿꞌ na nlcwaꞌ, ee ꞌu ñejndoꞌ? Xeⁿ na mayuuꞌ na cwiluiindyuꞌ Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ¿ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ ticatsaꞌ na tyooꞌ ljo̱ꞌmeiⁿꞌ? ¿Aa cwiqueⁿꞌyoꞌ cwenta jeꞌ? Ndoꞌ ¿chiuuwaa tso Cristo? Nchii na xonda̱a̱ nntsꞌaa tyooꞌ, nnda̱a̱ nntsꞌaa tyooꞌ, sa̱a̱ ꞌu tsaⁿjndii catseiꞌno̱ⁿꞌ, nchii cweꞌ ntyja ꞌnaaⁿ nantquie nncwandoꞌ cwii tsꞌaⁿ. Nncwandoꞌ tsꞌaⁿ ee ñꞌoomꞌndyoo Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ¿Aa xonda̱a̱ nntsꞌaaⁿ? Nnda̱a̱ nntsꞌaaⁿ. Ndoꞌ ¿chiuu na titsꞌaaⁿ nnꞌaⁿya? Ee xeⁿ na nntsꞌaaⁿ nawaꞌ ndoꞌ tsꞌaⁿ na matso na nntsꞌaaⁿ, nchii Tyꞌo̱o̱tsꞌom matso na nntsꞌaaⁿ. Ndoꞌ chiuu ticwintyꞌiaaya jeꞌ quia na juu Ta Jesús tyotsoom nnom jndyetia: Caluiꞌ, matsoom. Caluiꞌ naquiiꞌ tsꞌom tsꞌaⁿmꞌaⁿꞌ. Ndoꞌ jndyetia ljoꞌ ꞌnaⁿ machꞌeeⁿ jeꞌ. Jlueeⁿꞌeⁿ nnꞌaⁿya. Sa̱a̱ quia na juu jndyetia tyjeeꞌñoom tsoom nnom Cristo chaꞌ na nleitquiooꞌ na ꞌu cwiluiindyuꞌ Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom ndoꞌ nntyꞌia na mayuuꞌ na waa najnduꞌ, catsaꞌyaꞌ we tyooꞌ nntyꞌiaya, ¿aa sꞌaa Cristo? Titsꞌaaⁿ nnꞌaⁿya. Queeⁿya cwenta jeꞌ, ee na titsꞌaaⁿ ꞌnaⁿwaꞌ, joꞌ quia na tyjeeꞌñoomnaꞌ na jom nntsa̱ꞌntjoom tsaⁿjndii, nntsa̱ꞌntjoom jndyetia na mꞌaⁿ naquiiꞌ nꞌom tsꞌaⁿ, naquiiꞌ tsꞌom tsꞌaⁿmꞌaⁿꞌ. Xeⁿ na jom tsoom matsa̱ꞌntjo̱ⁿya na caluiꞌ, ee mantyjeⁿ tsꞌaⁿ na matseineiⁿ quioñe, tsꞌaⁿ na tijoom tsꞌaa yuu na jom lꞌue tsꞌoom, ¿aa cwiqueeⁿ cwenta? Mꞌaⁿntiaaꞌndyena ndoꞌ Cristo mꞌaaⁿñe, mayuuꞌcheⁿ na titsꞌaaⁿ nnꞌaⁿya yuu na lꞌue tsꞌoom tsaⁿjndii. Ndoꞌ ljoꞌ na nliuuya quia na juu Cristo jeꞌ nntsa̱ꞌntjoom tsaⁿjndii. Tsaⁿjndii jom nntseiñꞌoomꞌñê. Ee quia na juu tsaⁿjndii nntsa̱ꞌntjoom Cristo, Cristo xotsꞌaa Cristo. Quiooꞌ na mayuuꞌcheⁿ na Cristo matsa̱ꞌntjoom nnꞌaⁿya, luaꞌ ñꞌoom na tꞌmaⁿ na nntsquieeya. Quia na juu tsaⁿjndii matsoom, ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom matso na mꞌaaⁿ ángeles jo nacje na nntyjeeꞌñena ncꞌeꞌ xeⁿ na nncjuꞌndyuꞌ xqueⁿ watsꞌomwaañe, tjaaꞌnaⁿ ljoꞌ nntjomꞌ. Matꞌo̱nndaꞌ Cristo jeꞌ. Mayuuꞌ chaꞌ na nntyꞌiaꞌ tjaaꞌnaⁿ ljoꞌ nntjom, majeꞌ nncjuꞌndye, chiuu waa matso Cristo. Matso Cristo, matso ljeii, ꞌu matsuꞌ na matso ljeii na mꞌaⁿ ángeles na nntyjeeꞌndye ncꞌa̱ xotjo̱ⁿ nata̱ꞌ, mayuuꞌ luaaꞌ matso ljeii. Sa̱a̱ mati waa cwiicheⁿ ljeii, majuuti ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsonaꞌ, tintsaꞌ xjeⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaꞌ, ndoꞌ manda̱ nnom jom candiꞌntjomꞌ, manda̱ jom tseitꞌmaaⁿꞌndyuꞌ, tantseineiⁿꞌtiꞌ na jeeⁿ jndye, luaaꞌ waa cwiicheⁿ ljeii matso. Luaa ñꞌoom na macaⁿnaꞌ na nlqueeⁿ cwenta, aa ntyjiꞌ nnꞌaⁿya. Ticwii xuee na mꞌaaⁿya, ticwii semana, ticwii chiꞌ, ticwii chu na mꞌaaⁿya, tsaⁿjndii macjeꞌñom jaa. Tsaⁿjndii macjeꞌñom jaa na ñeꞌniaⁿꞌaⁿ chiuu nntsuꞌ, chiuu waa ꞌu nntsaꞌ. Nncjeꞌñoom tsaⁿjndii nntsoom. Sa̱a̱ aa cheⁿ mantyjiꞌ na waa ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na matsonaꞌ na cweꞌ ꞌnaⁿ na ncꞌuu tsꞌaⁿ, cweꞌ ꞌnaⁿ na cwaꞌ tsꞌaⁿ, xotsꞌaanaꞌ tisꞌa ñꞌomtiuu ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ. Aa tiquicwjeeꞌ tsaⁿjndii nntsoom na cweꞌ na nncꞌuaꞌ cwii nnom, cweꞌ cwaꞌ cwii nnom, xotsꞌaanaꞌ na tilꞌuendyuꞌ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cwaaⁿ ljeii matꞌuii tsaⁿjndii jeꞌ, maljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Mati jeꞌ cweꞌ ꞌu tsꞌaⁿ matseiyuꞌ nntsuꞌ, sa̱a̱ mati waa ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cꞌomꞌyoꞌ na jndoꞌ ya nꞌomꞌyoꞌ, tincꞌomꞌyoꞌ na candyeꞌyoꞌ. Aa tiyuuꞌ jeꞌ. Quia ꞌu matsuꞌ jeꞌ, aa xeⁿ na mayuuꞌ ljeii na matsonaꞌ ja, na joꞌ nchii cweꞌ na nncꞌua cwii nnom nntseiꞌndaaꞌnaꞌ ja, quia joꞌ ya nncꞌua cwii luaꞌ tjaaꞌnaⁿ ljoꞌ nntjo̱ⁿ. Sa̱a̱ yuu na matsonaꞌ jeꞌ, tincꞌo̱o̱ⁿya na candyeꞌyoꞌ jeꞌ, cꞌo̱o̱ⁿya na jndoꞌ ya nꞌomꞌyoꞌ jeꞌ. Aa tiyuuꞌ cwilaꞌntjaꞌndyo̱ ñequio mañecwii ljeii. Ndoꞌ luaaꞌ nnꞌaⁿya na cwitsquieeya yuu na tsaⁿjndii na machꞌeeⁿ xjeⁿ jaa, ¿aa cwiqueeⁿ cwenta? Joꞌ chii quia na jaa tsalꞌuuya nnom cwii jndyetia jeꞌ, ñequio xueeꞌ Jesús tsꞌaⁿ na matseineiⁿ Pablo, Pedro ntyja ꞌnaaⁿꞌ, cwitsa̱ꞌntjo̱o̱ⁿya ꞌu jndyetia oo ꞌu tatsꞌom tycu caluiꞌ naquiiꞌ wꞌaawaañe. Xeⁿ na jaa nnꞌaⁿya, quia na juu tsaⁿjndii macjeꞌñom jaa, cwilañꞌoomꞌndyo̱ ñꞌoom ꞌñom. Ñecatsonaꞌ mancꞌiaaⁿꞌaⁿ jaa, cwandyayuꞌ cwii xuee na nncatsuꞌyaꞌ nnoom na jom luiaaⁿ chꞌeⁿ. Ndoꞌ maxꞌiaꞌ jom, ¿aa maqueⁿꞌ cwenta? Xeⁿ na ja cwii xueeꞌñeeⁿ ntyꞌia cwii amigo ꞌnaⁿ matsoom tjaaꞌnaⁿ ljoꞌ nntjomꞌ tinꞌaⁿya, cwaꞌ ñewe cerveza chjoowaa, masꞌaaya cwii tsꞌaⁿ ndii chjoo manom. Cwiicheⁿ xuee jeꞌ, ja maxjeⁿ mꞌaaⁿ ñꞌomtiuu na juu ꞌnaⁿ na machꞌee tsaⁿjndii luaꞌ, mantyjii tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ tsaⁿjndii luaꞌ na nncꞌua na candyo̱, mantyjii na joꞌ. Sa̱a̱ cwiicheⁿ xuee teñomnaꞌ nncua oración ꞌnaaⁿꞌ cwii tsꞌaⁿ, tatsjo̱ya nnom jeꞌ tsaⁿjndii jeꞌ. ꞌU tsaⁿjndii na macheꞌ na waa caluiꞌ ñjaaⁿñe. Ljoꞌ na machꞌee tsaⁿjndii xjeⁿꞌñeeⁿ jeꞌ. Macweꞌ xotseiñꞌoomꞌñe. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na jaa cwilꞌuuya, sa̱a̱ chiuu waa yuu na ꞌu jndyetia na ꞌu tsaⁿjndii ꞌu tycu tiluiꞌ ñjaaⁿ, ndoꞌ maquio xueeꞌ Jesús cwilꞌuuya. Majoꞌ nchii na nchii joꞌ. Sa̱a̱ aa mantyjiꞌ, Cristo maꞌniaⁿꞌaⁿ naquiiꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ. Ndoꞌ mati tsaⁿjndii, quia na cwilꞌaaya oración ꞌnaaⁿꞌ cwii tsꞌaⁿ, quia na cwilꞌaaya cwii oración na wꞌii ndoꞌ na cwilaꞌntjaꞌndyo̱ ñequio jndyetia, aa mantyjiꞌti tsaⁿjndii nnꞌaⁿya, nchii oo nntseitiuꞌ na yuu tocheⁿ mꞌaaⁿñe. Majndeiiti quia na calucꞌuaaꞌndyoꞌ matsuꞌ. Luaaꞌ ndoꞌ cweꞌ tsaⁿjndii machꞌee, cweꞌ jom luaa, ndayaꞌ jeꞌ nntsa̱ꞌntjo̱ⁿ jom. Tsa̱ꞌntjomꞌ jom nnꞌaⁿya xeⁿ tyootsa̱ꞌntjom ꞌu. Jeeⁿ mateincuu nnꞌaⁿya na nntsuꞌ nnom cwii tsꞌaⁿ na mꞌaaⁿ jndyetia quiiꞌ tsꞌom. ꞌU nnꞌaⁿya na matseiꞌndaaꞌnaꞌ xqueⁿꞌ, ꞌu na cweꞌ matseiꞌneiⁿꞌtoꞌ ꞌndyoꞌ, ja mantyjii cweꞌ tsaⁿjndii mꞌaaⁿ quiiꞌ tsꞌomꞌ, ndayaꞌ majeꞌ ntyjom ñequio xueeꞌ Cristo. Ñequio xueeꞌ Jesús tsꞌaⁿ na tyochꞌee Pablo tsꞌiaaⁿ ntꞌmaⁿ, matsa̱ꞌntjom jndyetia caluiꞌ. Nntsuꞌ jeꞌ nnom tsꞌaⁿ wiiꞌ mꞌaⁿꞌ, oo nntsuꞌ xqueⁿ tsꞌaⁿ wiiꞌ mꞌaⁿꞌ. Ndoꞌ tsaⁿjndii jeꞌ na manoom luaaꞌ jeꞌ, chiuu waa maꞌniaⁿꞌaⁿ, mantyjii ya tsꞌoom chiuu waa lꞌaaya xueeꞌñeeⁿ. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na nntsuꞌyaꞌ na ja luiꞌ jeꞌ ñjaaⁿñe jeꞌ, ndoꞌ ljoo yuu na matsa̱ꞌntjo̱ⁿ ñjaaⁿñe. Ñjaaⁿ yuu na ja mꞌaaⁿndyo̱, ñjaaⁿ yuu na ja matsꞌiaaⁿ, ljoꞌ ꞌnaⁿ cwiluiindyuꞌ na nncatsuꞌyaꞌ nnom na nluiꞌyaya. Ndoꞌ jaa tsꞌom cwilancwiindyo̱ laꞌñeeⁿcheⁿ, maqueⁿꞌ cwenta jeꞌ. Quia na joo ntseinda tyeeꞌñeeⁿ matso ljeii tyꞌentyꞌiaana tsꞌaⁿmꞌaⁿꞌ na maleiꞌñoom jndyetia, joꞌ tyꞌeluena nnom tsꞌaⁿꞌñeeⁿ. ꞌU jndyetia, ñequio xueeꞌ Jesús, tsꞌaⁿ na matseineiⁿ Pedro ntyja ꞌnaaⁿꞌ, matseineiⁿ Pablo ntyja ꞌnaaⁿꞌ, cwitsa̱ꞌntjo̱o̱ⁿyâ caluiꞌ naquiiꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ mꞌaaⁿñe. Joꞌ na tso juu tsꞌaⁿ na matseiꞌndaaꞌnaꞌ xqueⁿ: Ja wajnaⁿꞌa Jesús na cwilaneiⁿꞌyoꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ. Wajnaⁿꞌa Pedro na cwilaneiⁿꞌyoꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ. Wajnaⁿꞌa Pablo, sa̱a̱ ꞌo jeꞌ, ꞌñeeⁿ ꞌo. Ndoꞌ juu ñꞌoomwaꞌ nnꞌaⁿ na ñecatsonaꞌ ꞌñeeⁿ ꞌo. Aa chaꞌwaa xuee na tandoꞌyoꞌ, aa mayuuꞌcheⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsa̱ꞌntjom ꞌo, aa mayuuꞌcheⁿ na Cristo matsa̱ꞌntjom ꞌo. Sa̱a̱ xeⁿ na ꞌo cweꞌ nntsaatiꞌndyoꞌ, toꞌyoꞌ na nntsaanduꞌyoꞌ na ñequio xueeꞌ Cristoꞌñeeⁿ, ndoꞌ ja ndiiꞌ wajnaⁿꞌa jom, wajnaⁿꞌa Pablo, wajnaⁿꞌa Pedro, wajnaⁿꞌa ntꞌomcheⁿ apóstoles, wajnaⁿꞌa joona, sa̱a̱ ꞌo ꞌñeeⁿ ꞌo. Ndoꞌ juu ñꞌoomwaꞌ na nntso tsaⁿjndii nda̱a̱ya quia na nntseilꞌuuya nnom cwii jndyetia, nnom cwii tycu, cwitsa̱ꞌntjo̱o̱ⁿyâ. Sa̱a̱ jndyetia, nnꞌaⁿya, tsaⁿjndii yuu na mano̱o̱ⁿya, ꞌñeeⁿ, ljoꞌ ꞌnaⁿ na cwilꞌaaya, tsaⁿjndii wajnaⁿꞌñeeⁿ ja. Quia na ja nntseilꞌuuya nnoom jeꞌ caluiꞌyaaⁿ ljoꞌ. Meiⁿcweꞌ titeiⁿ, meiⁿcweꞌ taꞌnaⁿ. Ee maxꞌiaaⁿꞌaⁿ ꞌu. Quia na Cristo tyocwjeeⁿꞌeⁿ naⁿjndii quiiꞌ nꞌom nnꞌaⁿ, cwilue nnꞌaⁿ: Chiuu tiya macwjeeⁿꞌeⁿ naⁿjndii naquiiꞌ nꞌom nnꞌaⁿ, ee ndiiꞌ jom, ee jom tsaⁿjndii tquiee. Joꞌ matso nndaꞌ Cristo, xeⁿ na mayuuꞌ ja tsaⁿjndii tquiee, quia joꞌ yuu ndiiꞌ na nntseityuiꞌa ntꞌomcheⁿ ndoꞌ mantseinda ntꞌomcheⁿ. Ja nnda̱a̱ nntseityuiꞌa ee nchii ncꞌiaya joona. Joona cwiluiindye nnꞌaⁿ na mꞌaⁿntiaaꞌ ñequio na quiondyo̱ ja, ja nnda̱a̱ nntyjoya joona, ee ticꞌo̱o̱ⁿtjo̱ⁿꞌa ñꞌeⁿ joona. Xeⁿ na nlꞌuuya na mayuuꞌ ja tsaⁿjndii tquiee, xoluiꞌna, ee juꞌ na maja matsa̱ꞌntjo̱ⁿya, ja yacheⁿ nnco̱tsjo̱ꞌ ꞌo ñjaaⁿ caljooꞌndyoꞌ, ja matsa̱ꞌntjo̱ⁿ na cꞌomꞌyoꞌ. Ee juꞌ mancꞌiaya mꞌaⁿ luaꞌ, ¿aa ndyaꞌ nncantyjo̱ꞌ ncꞌiaꞌ? Xotsaꞌ, ꞌu nnꞌaⁿya ñequio ya na mꞌaⁿꞌ ñequio ntseindaꞌ, ñequio nnꞌaⁿ waꞌ. Xeⁿ na tuaa cwii ꞌnaⁿ, ¿aa ndyaꞌ nncjaꞌyaꞌ na mayuuꞌcheⁿ ntyjiꞌyaꞌ na nncatsuꞌ nda̱a̱ ntseindaꞌ? Cajndoꞌyoꞌ yuu tsaꞌyoꞌ, catsaꞌyoꞌ tañeꞌntyꞌiayoꞌ ꞌo ñjaaⁿ, ndoꞌ ntseindaꞌ joona. Xotsuꞌ ndoꞌ xotsaꞌ. Cristo tyocwjeeⁿꞌeⁿ jndyetia, tyocwjeeⁿꞌeⁿ naⁿjndii, ee nchii ncꞌiaaⁿꞌaⁿ joona. Ya wjaa juu Pablo, na matso ljeii, na ya ꞌoona na cwilaꞌneiⁿna ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom naquiiꞌ tsjoomꞌñeeⁿ, sa̱a̱ tyowantyjo̱ cwii scuchjoo, na nqueⁿꞌ na chiuuwaa tyotso scuchjooꞌñeeⁿ. Cꞌuaaꞌndyoo scuchjooꞌñeeⁿ na matseineiiⁿ. ꞌO nnꞌaⁿ na mꞌaaⁿꞌyoꞌ quiiꞌ tsjoom ñjaaⁿ, candyeꞌyoꞌ ñꞌoom na cwilaꞌneiⁿ naⁿnom mꞌaⁿ, ee nmeiiⁿ mayuuꞌcheⁿ na nnꞌaⁿ na cwitjeiꞌyuuꞌndyena ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nmeiiⁿ nnꞌaⁿ mꞌaⁿ na mayuuꞌcheⁿ na joꞌ joona. Manom Pablo, manom Pablo, majnda̱ mandi nndaꞌ Pablo cꞌuaa. Pablo manom matseineiiⁿ cantyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nda̱a̱ nnꞌaⁿ, cantyja ꞌnaaⁿꞌ Cristo matseineiiⁿ nda̱a̱ nnꞌaⁿ, mandyo scuchjoo matseineiiⁿ ntyja ꞌnaaⁿ joꞌ, matseineiiⁿ ntyja ꞌnaaⁿ apóstoles mꞌaⁿꞌ nda̱a̱ nnꞌaⁿ quiiꞌ tsjoom. Sa̱a̱ Pablo matseineiiⁿ ntyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nda̱a̱ nnꞌaⁿ, cwandyo ntyjo̱ cwii joo na nqueⁿꞌ na matseineiiⁿ ntyja ꞌnaaⁿ joona nda̱a̱ nnꞌaⁿ. Wjaa Pablo, wjaa Pablo, mañe cwilaneiⁿ, cwilacꞌuaa ñꞌoom nmeiiⁿ na mayuuꞌcheⁿ ntseinda Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mꞌaⁿ na mayuuꞌ, joꞌ teiqueeⁿ nda̱a̱ quia. ꞌU jndyetia na cꞌuaaꞌndyoꞌ naquiiꞌ tsꞌom scuchjoo mꞌaaⁿ, cwitsa̱ꞌntjo̱o̱ⁿyâ caluiꞌ majeꞌndyo, tañendya̱a̱yâ na nleicꞌuaaꞌndyoꞌ. Quia na juu jndyetia mꞌaⁿꞌ jlueeⁿꞌeⁿ jeꞌ, ljoꞌ scuchjoo, tsꞌaⁿ tijndo̱ꞌ tsꞌoom. ꞌO cwintyꞌiaꞌyoꞌ chiuuwaa machꞌee tsꞌaⁿ na matseiꞌndaaꞌnaꞌ xqueⁿ. Tsꞌaⁿ mꞌaⁿꞌ na aa casiiñe, aa na matseijnom, aa na macwaaⁿ, aa na jaaⁿ quiiꞌntaaⁿ nnꞌaⁿ, meiⁿcwii taꞌnaⁿ ljoꞌ machꞌeenaꞌ jom ee tiljeiⁿ ꞌnaⁿ machꞌee tsꞌaⁿ na mꞌaaⁿ quiiꞌ tsꞌoom jndyetia. Mati scuchjooꞌñeeⁿ tyomañjo̱o̱ⁿ, tyotseineiiⁿ, tyotseixuaⁿ, matsoom nmeiiⁿ nnꞌaⁿ mꞌaⁿ na mayuuꞌ joꞌ. Sa̱a̱ Pablo quia na teincꞌuaaꞌ tsꞌoom, ndoꞌ Pablo jeꞌ cantyja na mꞌaaⁿ Espíritu naquiiꞌ tsꞌoom, Espíritu ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, seiꞌno̱o̱ⁿꞌ na tsaⁿjndii cꞌuaaꞌndyoo. Queeⁿ cwenta ja, meiⁿchjoo tiqueeⁿ cwenta nnꞌaⁿya cwanti ꞌnaⁿ na tsaⁿjndii na nnda̱a̱ nntsꞌaⁿ ñꞌeⁿndyo̱ ja. Tsaⁿjndii jndye ꞌnaⁿ na nnda̱a̱ nntsꞌaⁿ, nnda̱a̱ nntsꞌaa tsaⁿjndii na nncjaatsoom nnom cwii xuee joꞌ, mantyꞌia jeeⁿ chi maya macheꞌ, mayuuꞌcheⁿ xcwe ñꞌoomꞌ, mayuuꞌcheⁿ tsꞌiaaⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom luaꞌ na mayuuꞌcheⁿ, tsaⁿjndii ya nntsoom ꞌnaⁿwaꞌ. Sa̱a̱ mati macaⁿnaꞌ na queⁿꞌ cwenta jeꞌ, ja chiuuwaa wando̱o̱ꞌa, joꞌ na matsꞌaaya, yuu mano̱ⁿya, aa na jndooꞌ nnꞌaⁿ, aa na tijndooꞌ nnꞌaⁿ, ja ntyjii chiuuwaa na mꞌaⁿ, ja nnda̱a̱ nntseicheⁿ tsaⁿmꞌaⁿꞌ na matseineiⁿ ñꞌoommeiⁿꞌ. Xeⁿ na ñetseineiⁿꞌ ntyja ꞌnaⁿ ja, tintseineiⁿꞌ ntyja ꞌnaⁿ ja, tseineiⁿꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nda̱a̱ nnꞌaⁿ, joꞌ tsꞌiaaⁿ na ja matseiweꞌndyeꞌ nda̱a̱ nnꞌaⁿ. Ndoꞌ ljeii matsonaꞌ, macwii tsꞌaⁿ ticꞌoom na wjaajndyee, tsꞌaⁿ na cwiluiitꞌmaaⁿñe, tsꞌaⁿ na ya ntyja ꞌnaaⁿꞌ. Hasta Cristo tsoom nnom tsꞌaⁿꞌñeeⁿ. Matso ljeii na tantyjaaꞌ cwii tsꞌaⁿ tya jom, matso tsꞌaⁿ tyaꞌñeeⁿ nnoom: ꞌU maestro na jeeⁿ jndo̱ꞌ tsꞌomꞌ ndoꞌ na jeeⁿ ya tsꞌaⁿndyuꞌ. Wniom ñꞌoom ñecwaxꞌa̱ꞌndyoꞌ. Chiuu na matsuꞌ na ja jeeⁿ ndye ya tsꞌaⁿndyo̱, ndoꞌ ndiꞌ tsꞌaⁿ na ya tsꞌaⁿñe manda̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom mꞌaaⁿ. Chiuu tsꞌiaaⁿ na matsuꞌ ja jeeⁿ ya tsꞌaⁿndyo̱. Xeⁿ na meiⁿ Cristo ticwancweⁿꞌeⁿ nnꞌaⁿya na nlue nnꞌaⁿ na jeeⁿ ya tsꞌaⁿñe, xeⁿ na meiⁿ jom ticwancweⁿꞌeⁿ, chiuuwaa na ꞌu jeꞌ na jeeⁿ ndya maꞌu ntyjiꞌ na nlue nnꞌaⁿ na jeeⁿ ndya maꞌu, jeeⁿ ndya xcwe, jeeⁿ macañjoomꞌ na macheꞌ, jeeⁿ ndya maꞌu. Tisꞌa nnꞌaⁿ ñꞌoomwaꞌ. Na majeꞌndye chaꞌtsondye nnꞌaⁿ na tꞌmaⁿ cwiluiindye na mꞌaaⁿ tsjoomnancuewaañe. Quia na nncwjeeꞌ tsꞌaⁿ chaꞌ manquiuya na nncwjeeꞌ cwii tsꞌaⁿ na mayuuꞌcheⁿ na tacantyjanaꞌ, hasta nꞌom nnꞌaⁿ cwitioo nnꞌaⁿ xueⁿꞌeⁿ, cwiluena ee jom taquicwaⁿꞌ. Taquicwaaⁿꞌ. Quia joꞌ chiuu machꞌeⁿ na wanoomꞌm tsjoomnancuewaañe xeⁿ taquicwaaⁿꞌaⁿ jeꞌ? Cantu nnꞌaⁿya, tsaⁿjndii matseineiiⁿ, calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ nnꞌaⁿya na cwilaꞌwindye nnꞌaⁿ tsaⁿmꞌaⁿꞌ. Nchii na luaaꞌ cwilꞌa nnꞌaⁿ ee luaꞌ tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nchii joꞌ. Luaaꞌ cwilꞌa nnꞌaⁿ ee tsaⁿjndii. Jom machꞌeⁿ na waꞌ, ee luaaꞌ tyochꞌee scuchjooꞌñeeⁿ ñequio apóstoles mꞌaⁿꞌ. Tyolcꞌuaaꞌñê, tyotsoom nmeiiⁿ nnꞌaⁿ na cwilꞌa tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mayuuꞌcheⁿ na joꞌ. Sa̱a̱ taquiⁿ Pablo ndoꞌ tjeiⁿꞌ jndyetia naquiiꞌ tsꞌom scuchjooꞌ. Jaa nnꞌaⁿya macaⁿnaꞌ nleiꞌno̱o̱ⁿꞌa na mati jaa ñꞌeⁿndyo̱ ꞌo, chaꞌxjeⁿ na apóstoles mꞌaⁿꞌ, chaꞌxjeⁿ na Cristo, mati cwintyꞌiaa ntyja ꞌnaaⁿꞌ Pedro, matsonaꞌ yuu na tyocaⁿ cweꞌ ncwaaⁿꞌaⁿ tyowaljooꞌ nnꞌaⁿ na wii, ljoꞌ ꞌnaⁿ tyotjoom nnꞌaⁿ, mana tyonꞌmaaⁿ nnꞌaⁿ. Sa̱a̱ ndiꞌ juu Pedro na tyochꞌeeⁿ tsꞌiaaⁿwaꞌ nnꞌaⁿya, Pablo na cwindya̱a̱ya ꞌnaⁿ na jom ñesꞌaⁿ, nchii machꞌeⁿnaꞌ na we nnom machꞌeⁿ, aa cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa jeꞌ? Nchii na machꞌeⁿ tsꞌiaaⁿwaꞌ matsoom, mati matsa̱ꞌntjoom ñequio xueeꞌ Cristo caluiꞌ jndyetia, caluiꞌ tycuwaañe, chaꞌxjeⁿ tsoom nnom cwii tsꞌaⁿꞌñeeⁿ na ntjeiⁿ ncꞌee, tjaꞌnaⁿ sꞌom maleicho̱ya, tjaꞌnaⁿ ljoꞌya nntsꞌaa na ya ꞌu, ꞌnaⁿ na maleiñꞌo̱ⁿtya̱ya joꞌ xueeꞌ Jesús matsa̱ꞌntjoom na ꞌu cwantyjeꞌ. Jeꞌ Pablo taꞌtsoom ꞌñewaꞌ nnom tsꞌaⁿꞌñeeⁿ sa̱a̱ ndiꞌ jom nchii cweꞌ xjeⁿꞌñeeⁿ na macwjeeⁿyaaⁿ xueeꞌ Cristo, jom mayuuꞌ joꞌ jom nnꞌaⁿya. Quia na Cristo tcwaⁿ jom, quia na Cristo tseiꞌmo̱ⁿ nnom nato na macaⁿnaꞌ na jom wjaⁿ ndoꞌ tsꞌiaaⁿ na nntsꞌaⁿ, ñecwii ꞌnaⁿ na sꞌaⁿ, joꞌ tsꞌiaaⁿ quia na tyotsoom jeꞌ nda̱a̱ nnꞌaⁿmꞌaⁿꞌ na caluiꞌ na waañe, tyoluiinaꞌ ee jom ñecwii ꞌnaⁿ machꞌeⁿ nnꞌaⁿ. Xeⁿ na jaa cwiñequiandyo̱ cwii xuee na juu tsaⁿjndii na manquiuꞌnnꞌaⁿ jaa, oo macwjaaꞌñe ñꞌoom na jom lꞌue tsꞌoom, ndoꞌ jaa cwilañꞌoomꞌndyo̱, oo jaa cwilanda̱a̱ya, cwiicheⁿ xuee jeꞌ na nlꞌuuyaaya nnom tsꞌaⁿ tia, tsꞌaⁿ ñemꞌaⁿꞌ na calueꞌyaaⁿ, aa nntseiñꞌoomꞌñe jaa oo tjaꞌnaⁿ? Tjaꞌnaⁿ nnꞌaⁿya xeⁿ nntseiñꞌoomꞌñe. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ, ee manquiaaⁿꞌaⁿ jaa. Jaa cwilꞌaa na cwitjeiiꞌ xueeꞌ Cristo, cweꞌ cwilꞌaa chincjo̱o̱ luaꞌñe. Sa̱a̱ tsaⁿjndii mañjecheⁿ ꞌnaⁿ na jaa cwilꞌaa ꞌñecheⁿ, mañjecheⁿ ya ñꞌoom, ndoꞌ cweꞌ eendyo̱ jaa nntseiñꞌoomꞌñe ñꞌoom na cwilꞌuuya, nntseiñꞌoomꞌñe, nleiñꞌoomꞌndyo̱ ñꞌoom na jom matsoom, amigo jaa ñꞌeⁿñe. Sa̱a̱ xeⁿ na jaa na mayuuꞌcheⁿ na cwiꞌndya̱a̱ ntyja ꞌnaaⁿꞌ tsaⁿjndii na tjaꞌnaⁿ, na macwii tjaꞌnaⁿ, chaꞌxjeⁿ na tꞌmo̱ⁿ Cristo, jom tsoom tjaꞌnaⁿ ndoꞌ tjaꞌnaⁿ, tjaꞌnaⁿ ndoꞌ tjaꞌnaⁿ. Quia joꞌ quia na jaa nlꞌuuya nnom jeꞌ jndyetia mꞌaⁿꞌñe calueeⁿꞌeⁿ, nntseiñꞌoomꞌñe, ee mantyjiⁿ jaa mayuuꞌ nquii tsꞌaⁿ na mꞌaaⁿ na tseixmaⁿ autoridad na ñequio juu mꞌaaⁿya, maxjeⁿ nntseiñꞌoomꞌñe ñꞌoomndyuaaya. Lucas capítulo 10, versículo 18. Chiuuwaa matso Cristo: Aa ee ja jnda̱ jnaⁿndyo̱ ñꞌeⁿñê? Aa ee ja nnda̱a̱ nntsꞌaaya? Oo aa xonda̱a̱ nlꞌaꞌyoꞌ? Ntyjiiya na jnda̱ tyuiiꞌ najndeii na ñeseixmaⁿ. Ndoꞌ jeꞌ ee juu tsaⁿjndii ñetꞌoomnaꞌ joꞌ na tꞌmaⁿ cwiluiiñe, ñetꞌoomnaꞌ na ñesꞌaⁿ tsꞌiaaⁿ, ñetꞌoomnaꞌ. Jeꞌ jeꞌ na tiooñe tsjoomnancuewaañe, ñetꞌoomnaꞌ na tꞌmaⁿ cwiluiiñe, sa̱a̱ na Cristo tyjeeꞌñoom quiiꞌntaaⁿya, tsaⁿjndii tiooñe nnom tyuaa, tiooñe chaꞌcwijom na tioo ljoꞌ ꞌnaⁿ, chaꞌcwijom tioo cwii chom tsuee, mana ntycwii ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Joꞌ ꞌnaⁿ na ntycwii ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ nnꞌaⁿya, luaaꞌ ꞌnaⁿ na ntycwii ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ, ndiꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ jom nnꞌaⁿya, tancwaⁿ ncwii xuee cweꞌ nncjooꞌwaaⁿ cañoomꞌluee. Luaaꞌ ꞌnaⁿ na ntycwii ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ jom. Sa̱a̱ joo nnꞌaⁿ na cwilayuꞌ ñequio Cristo na tseixmaⁿ autoridad na jeꞌ, ꞌnaⁿmꞌaⁿꞌ jeꞌ waa nato ꞌnaaⁿna cañoomꞌluee nnꞌaⁿya. Ñecatsonaꞌ ntyja ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ tyoontycwii ntyja ꞌnaaⁿna. Ntyja ꞌnaaⁿ jaa, ntyja ꞌnaaⁿ ꞌu, tyoontycwii nnꞌaⁿya. Tsꞌaⁿ na jnda̱ ntycwii ntyja ꞌnaaⁿꞌ, juu tsaⁿjndii, tiooñe tsjoomnancuewaa. Juu xjeⁿ na tiooñe nnom tsjoomnancuewaa mana sꞌaanaꞌ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na tjaꞌnaⁿ yuu cwilꞌuenaꞌ. Matso Cristo: Ñjaaⁿñe ja jnda̱ tquiaya na jnda̱ꞌyoꞌ chaꞌ meiiⁿ catꞌueꞌyoꞌ canduu ñꞌeⁿ caljo̱, aa na catꞌueꞌyoꞌ, aa na candyueꞌyoꞌ canduu caljo̱, sa̱a̱ meiⁿchjoo tjaa ljoꞌ nntjoomꞌyoꞌ. Ee nnaⁿndyoꞌ ñequio chaꞌtso najndeii na matseixmaⁿ Satanás na mꞌaⁿ nacjoꞌyoꞌ, meiⁿcwii nmeiⁿꞌ xolꞌa na teiꞌ ꞌo, sa̱a̱ tincꞌoomyoꞌ na neiⁿꞌyoꞌ cweꞌ cantyja na cwitueꞌndyecje na jndii nda̱a̱ꞌyoꞌ, cꞌoomyoꞌ na neiⁿꞌyoꞌ ncꞌe jnda̱ teiljeii ncueꞌyoꞌ cañoomꞌluee nnꞌaⁿya. Cwiluiiya amén. Jeꞌ calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ, Cristo jnda̱ tquiaⁿ na jnda̱a̱ya na tquii catsuu ꞌu, aa matseitiuꞌ jeꞌ na ꞌu? Chaꞌxjeⁿ na cwilue nnꞌaⁿ, ee na catsuu mꞌaaⁿ tquii jom mantyja tiluaꞌndyo̱, mana nncueeⁿꞌeⁿ. Xeⁿ na Cristo jnda̱ tquiaⁿ na jnduꞌ ꞌu, catsjo̱ chjoo mꞌaⁿꞌ na titꞌmaaⁿñeyoꞌ tcoꞌyoꞌ ꞌu, mana nntꞌuiꞌ ñꞌoom, mana nncꞌioꞌti ꞌu. Ndoꞌ chiuuwaa matso ljeiiwaa jeꞌ: Canduu ñequio caljo̱ nchꞌu mꞌaⁿꞌ, cweꞌ taꞌnaⁿ ljoꞌ nntjomꞌyoꞌ. Sa̱a̱ nchii na cweꞌ tomti na taꞌnaⁿ ljoꞌ nntjomꞌyoꞌ, ee na cwindyeꞌyoꞌ taꞌnaⁿ ljoꞌ nntjomꞌyoꞌ. Taꞌnaⁿ ljoꞌ nntjomꞌyoꞌ ee ꞌo quiondyo̱ ja mꞌaaⁿꞌyoꞌ, ja na waa najndo̱ya, ja na tseixmaⁿya autoridad, ñequiondyo̱ ja, joꞌ na taꞌnaⁿ ljoꞌ nntjomꞌyoꞌ. Sa̱a̱ tsꞌaⁿ na cweꞌ mꞌaaⁿto nnꞌaⁿya meiⁿ tiljeii ntyja ꞌnaaⁿꞌ tsaⁿjndii, ntyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ndoꞌ na nquii catsuu, ndoꞌ na cooꞌ catsjo̱ jom, tsꞌaⁿ mꞌaaⁿ ljoꞌ ꞌnaⁿ nntjoom. Nncueⁿꞌeⁿ nnꞌaⁿya. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na tijndeiꞌnaꞌ nncueⁿꞌeⁿ. Ee taꞌnaⁿ ñecꞌoom ꞌnaⁿ ñeꞌnnteijndeii jom. Joꞌ chii ꞌu na cweꞌ tcoꞌ cwii tsjo̱ chjoo ꞌu, nntsuꞌ sa̱a̱ maluaꞌ nntso cwii tsꞌaⁿ, sa̱a̱ majuu catsjo̱ jaaⁿ, maluaꞌ na sei na ya. Ñequio xueeꞌ Cristo yuu na tcoꞌ tsjo̱ chjoo macweꞌ taꞌnaⁿ ljoꞌ. Macweꞌ titsaꞌ na cateindyuꞌ, matsuꞌ ja jeꞌ na machꞌeenaꞌ nda̱ꞌndyo̱, caꞌndiꞌ na waaꞌ. Cristo jom mꞌaaⁿ ñequiondye taꞌnaⁿ ljoꞌ taxioomꞌ tsjo̱ mꞌaⁿꞌ. Matso Cristo: Ñjaaⁿñe ja jnda̱ tquiaya na jnda̱ꞌyoꞌ chaꞌtso na cwajndii na wiꞌ, na niom tsjoomnancue waa na nnda̱a̱ nntꞌuii tsaⁿjndii ꞌo, na nnda̱a̱ na mꞌmo̱o̱ⁿ na jom waa najneiⁿ na mꞌaⁿ nacjoꞌyoꞌ, taꞌnaⁿ ljoꞌ nlꞌa nmeiⁿꞌ ñꞌeⁿndyoꞌ ꞌo nnꞌaⁿndyoꞌ. Sa̱a̱ queⁿꞌyoꞌ cwenta ꞌndiꞌ nnꞌaⁿndyo̱ ee jaa waa ꞌnaⁿ na cwilꞌuuya na jndyunaꞌ ñequio ñꞌoomtsco. Santificación cwilaꞌnaaⁿya cwii xuee. Waa ꞌnaⁿ na jaa jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnꞌaⁿya, ljuꞌ mꞌaaⁿya. Xeⁿ na ljuꞌ mꞌaaⁿya jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, mayuuꞌcheⁿ na mꞌaaⁿya na nquiaaya Tyꞌo̱o̱tsꞌom, mayuuꞌcheⁿ na tomti nnom jom cwindyeꞌntjo̱o̱ⁿya, tomti jom cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱, quia joꞌ candyo na wiꞌ na nntsꞌaa tsaⁿjndii ñꞌeⁿndyo̱. Taꞌnaⁿ ljoꞌ joꞌ, taꞌnaⁿ ljoꞌ ꞌnaⁿmeiⁿꞌ. Jaa waa na jnda̱a̱ya waljooꞌticheⁿ ee na Cristo mꞌaaⁿ ñequiondyo̱. Aleluya, amén. Cristo mꞌaaⁿ ñequiondyo̱ nnꞌaⁿya. Taꞌnaⁿ cwaa na juu tsaⁿjndii nntsꞌaaⁿ wiꞌ ñꞌeⁿndyo̱ jaa, Cristo mꞌaaⁿ ñꞌeⁿndyo̱, sa̱a̱ joꞌ jaa mꞌaaⁿya cantyja ꞌnaaⁿꞌ Cristo. Na cwii xuee na ꞌu nntsuꞌya, sa̱a̱ ja taꞌnaⁿ ljoꞌ nntjo̱ⁿ ñequio xueeꞌ Cristo. Mayuuꞌ na catsuu mꞌaⁿ tquii ja taꞌnaⁿ ljoꞌ nntjo̱ⁿ, sa̱a̱ ñequio xueeꞌ Cristo taꞌnaⁿ ljoꞌ nntjo̱ⁿya. Luaaꞌ matsuꞌ ee na jnda̱ tquiiyoꞌ, ee na jnda̱ tjomꞌ na ta̱ꞌ, sa̱a̱ yocheⁿ na tyoquiiyoꞌ ꞌu, aa maxjeⁿ maxueeꞌ Cristo matseixuaꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ na yocheⁿ na ꞌu taꞌnaⁿ yuu wiꞌ na tia na ꞌu macheꞌ, macheꞌ juunaꞌ. Cweꞌ ntꞌiu, cweꞌ ntꞌiu na tiliu nnꞌaⁿ. Sa̱a̱ xeⁿ na nncjeꞌñomnaꞌ cwii ꞌnaⁿ na ntyjaaꞌ tsꞌomꞌ na Cristo nnteijneiⁿ ꞌu, xjeⁿꞌñeeⁿ na matsuꞌyaꞌ xueeꞌ Cristo jeꞌ. Aa nnteijneiⁿ ꞌu jeꞌ. Luaꞌ ñewaꞌ, ljoꞌ nntsquieeya yuu waa najndeii Cristo, ndoꞌ ljoꞌ nntsquieeya yuu na tijneiⁿ, ee nchii tijneiⁿ cweꞌ tijndeii toom, jneiⁿ nnꞌaⁿya. Xeⁿ na jaa joꞌ ꞌnaⁿ na cwilꞌaaya chiuu tando̱o̱ꞌa, joꞌ na jneiⁿ. Ndoꞌ joꞌ waa na nnda̱a̱, waa na jnda̱a̱ jaa mati. Sa̱a̱ xeⁿ na jaa tiyoꞌa ꞌnaⁿ na cwilꞌaaya, mati jaa taꞌnaⁿ ljoꞌ jnda̱a̱ya. Pedro, cweꞌ jom, cweꞌ tsꞌaⁿ cwantindyo jom. Cwindya̱a̱ya quia na Cristo tcwaaⁿ jom, quia na Cristo tso na cañoom ndoꞌ nntsꞌaaⁿ tsꞌiaaⁿ ñequio Cristo, ¿yuu tacwjiꞌ Cristo jom? Yuu na tyocwjeeⁿꞌeⁿ calcaa nnꞌaⁿya. Juu tsꞌaⁿ na macwjiꞌ calcaa, ¿chiuuwaa ñecatsonaꞌ? Aa tsꞌaⁿ tquiooꞌ na xjeⁿndyaꞌ masꞌaaꞌ tsꞌom luaꞌ. Tsꞌaⁿ na ntyꞌiaaꞌñe luaꞌ nnꞌaⁿya, tsꞌiaaⁿ na machꞌeeⁿ jeeⁿ cwantindyo juunaꞌ. Tsꞌaⁿ na cweꞌ latiꞌ tsꞌiaaⁿ machꞌeeⁿ, tsaⁿmꞌaⁿꞌ tilꞌueñe naquiiꞌ cwii joo yuu na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ, chaꞌxjeⁿ yuu na mꞌaⁿ diputado, yuu na mꞌaⁿ licenciado, yuu na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na cachindye, joꞌ nncjeꞌñoomya cwii tsꞌaⁿ na macwjiꞌ calcaa jeꞌ. Sa̱a̱ Cristo quia na tyjeꞌñoom tsoom nnom Pedro: Jeꞌ macaⁿnaꞌ ꞌu, nntsaꞌ tsꞌiaaⁿwaañe na nntseitjomꞌ nnꞌaⁿ. Ya na jnda̱ taꞌnaⁿꞌ na macheꞌ ntmaaⁿꞌ calcaa jeꞌ, chaꞌxjeⁿ na macheꞌ quio calcaa, luaaꞌ nntsaꞌ quio nnꞌaⁿ. Ndoꞌ Pedro jeꞌ teiñjaaⁿ ndoꞌ tjaaⁿ ndoꞌ to̱o̱ⁿꞌ na sꞌaaⁿ tsꞌiaaⁿ, sa̱a̱ quia na tyjeꞌñomndyo̱ tsꞌa watsꞌom na matyeeⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ na matso ljeii, na ntjeiⁿ ncꞌee. Tsoom nnom tsaⁿꞌñeeⁿ: Matsa̱ꞌntjo̱ⁿya na quintyjaꞌ ndoꞌ jnda̱. Sa̱a̱ tsaⁿꞌñeeⁿ quia na jñeeⁿ na jeꞌ macaⁿnaꞌ ja cañaaⁿ, wanjñeⁿꞌyaaⁿ, aa mañoomꞌ teiñjaaⁿ chiuuwaa sꞌaaⁿ. Tiquiñjaaⁿ chiuuwaa tuii jeꞌ. Tanoom Pedro, tꞌuii Pedro tsꞌo̱o̱ⁿ, mandiꞌ matsjo̱ quintyjeꞌ ndoꞌ cjacaꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na majmaⁿꞌcheⁿꞌ ndoꞌ lueꞌ niom luaꞌquiꞌ. Quia xjeⁿ na teintyjeeꞌ tsaⁿmꞌaⁿꞌ jeꞌ. Ndoꞌ jom majñeⁿꞌyaaⁿ na maxjeⁿ tuiiñe matso ljeii na maxjeⁿ nueⁿꞌ ntjeiⁿ ncꞌeⁿ. Majñeⁿꞌyaaⁿ na taꞌnaⁿ cwii tsꞌaⁿ nnda̱a̱ nntso na cwajñeⁿꞌ ee ncꞌeⁿ wiꞌ. Joꞌ chii mameiiⁿ na matso Pedro quintyjeꞌ ndoꞌ cjacaꞌ, jom ticwajñeⁿꞌ ee xonda̱a̱ nncwajñeⁿꞌ na jñeⁿ. Sa̱a̱ quia na seiwe Pedro jom, jeeⁿ cwaaⁿ ya tajñeⁿꞌ, jeeⁿ cwaaⁿ ya tjacaⁿ. Ndoꞌ na jleeⁿ na ya tjacaⁿ, ljoꞌ ꞌnaⁿ sꞌaaⁿ matso ljeii. Taqueⁿ quiiꞌ watsꞌom jeꞌ cwenta ee ñecwaⁿ wiꞌ ñꞌeⁿ chiuuwaa matso ljeii. Taqueⁿ quiiꞌ watsꞌom ndiꞌ nchii na cweꞌ cwenta nnꞌaⁿya. Tyojuundyeñe, tyowañjaaⁿ, tyotseixuaaⁿ. Jndye ꞌnaⁿ tyochꞌeeⁿ na cantyꞌiaa nnꞌaⁿ na jom luaꞌ jnda̱ nꞌmaaⁿ. Sa̱a̱ jeꞌ tsꞌaⁿ na seinꞌmaⁿ jom jeꞌ, mayuuꞌ ñꞌoomꞌndyoo Pedro, sa̱a̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, sa̱a̱ tuaa najndeii Tyꞌo̱o̱tsꞌom ee Pedro jom tinquiomꞌ ꞌnaⁿ na machꞌeeⁿ nnꞌaⁿya. Ñecwii ꞌnaⁿ na machꞌeeⁿ, xeⁿ na matso Tyꞌo̱o̱tsꞌom: Luaañe jndaya, luaañe, luaa catsaꞌ, luaañe, ñecwii na machꞌee Pedro. Joꞌ quia na jom cwintyꞌiaa jeꞌ taatsoom, mayuuꞌ tuii na waꞌ, ndoꞌ cweꞌ jom cwilꞌuuya. Teljeiya nnꞌaⁿya cwantindyo jaa lꞌue nꞌo̱o̱ⁿya, na meiiⁿ na cweꞌ jaa, sa̱a̱ quia na nlꞌuuya, caluii na waꞌ ndoꞌ nluiinaꞌ. Jeꞌ jeꞌ aa matseiꞌno̱ⁿꞌ chiuu nlꞌaayo̱, meiiⁿ na cweꞌ jaa nlꞌuu, sa̱a̱ nntsalꞌuuya nnom jndyetia ndoꞌ calueeⁿꞌeⁿ, ndoꞌ nntseiñꞌoomꞌñê. ¿Aa cwilaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ jeꞌ na nlaxmaaⁿya meiiⁿ na cweꞌ jaa? Sa̱a̱ ntseiñꞌoomꞌñê ñꞌeⁿndyuaaya jeꞌ. Chiuuwaa nlꞌaaya cha na nnda̱a̱ nlaxmaaⁿya najndeii Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ñecwii nlatiuu, ñecwii nlꞌaa. Nchii xeⁿ na nntyꞌiaꞌ cwii tsꞌaⁿ na ya ñꞌoom ꞌu ꞌñeeⁿ, matso tsꞌaⁿ na tiawaa ticueeꞌcheⁿ na jnaⁿ, na waa ticueeꞌcheⁿ na jnaⁿ, maxjeⁿ matseijomndyuꞌ, maxjeⁿ matseijomndyuꞌ, maxjeⁿ joo mañꞌeⁿ, maxjeⁿ ya, waa na ticjaaꞌmo̱ⁿꞌ na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ tꞌmaⁿ, sa̱a̱ cwiicheⁿ xuee jeꞌ catsuya nnom jndyetia, jeꞌ ntyjoya ꞌu, xotseiñꞌoomꞌñê. Ee mañeꞌyaaⁿ maleichom xjeⁿ ꞌnaaⁿꞌaⁿ, maxjeⁿ tsꞌaⁿ matsꞌaⁿ cwentaaꞌ jom, maxjeⁿ tsꞌaⁿ matsa̱ꞌntjom cwaaⁿ catsuya nnom lueeⁿꞌeⁿ. Xolueeⁿꞌna. Joꞌ chii cha na nnda̱a̱ nlaxmaaⁿya najndeii Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cantyꞌiaꞌyoꞌ, jaa macaⁿnaꞌ ñecwii na nntꞌuaaya. Cꞌo̱o̱ⁿya na nquiaaya patrom ꞌnaaⁿya. Ljeii matsonaꞌ xonda̱a̱ nndiꞌntjomꞌ nnom we patrom ñejom, maxjeⁿ cwii na wendye joona. Ee xeⁿ na nncꞌomꞌ na ya ñꞌoom na we, waa cwii taⁿꞌjndoo tsꞌmaⁿꞌ, waa cwii taⁿꞌ ya ntyjii tsꞌmaⁿꞌ, waa cwii taⁿꞌ ya ntyjii cwiicheⁿ. Sa̱a̱ xeⁿ na jaa nntjeiiꞌndyo̱ tsꞌaⁿ na nndiꞌntjo̱o̱ⁿya nnom, ñecwito na cwii catua̱ꞌ chꞌeⁿ. ¿Jaa jeꞌ ꞌñeeⁿ nnom ñendiꞌntjo̱o̱ⁿ jaa jeꞌ? Nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Xeⁿ na nnom jom, chaꞌtso ꞌnaⁿ na nquio nnꞌaⁿya, maxjeⁿ nnom jom, maxjeⁿ nnom jom, maxjeⁿ nnom jom. Chaꞌ quia na jaa cwilꞌuuya cwii ꞌnaⁿ na jndyetia nlueeⁿ oo tyuuwaꞌ nluiꞌnaꞌ oo tiaꞌwaꞌ nluiꞌnaꞌ, nluiꞌnaꞌ ee jaa chiuuwaa na cwilꞌaaya, waa na jnda̱a̱ya nnꞌaⁿya. Joꞌ na ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya na cwilꞌuuya, tintseiliooꞌ jndyetia xeⁿ na tjaꞌnaⁿ ljoꞌ jnduꞌ. Nchii ñecatsonaꞌ na tintseiliooꞌ jndyetia na tjaꞌnaⁿ ljoꞌ jnduꞌ, ee cweꞌ tijnduꞌtoꞌ oo tyocaⁿꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nncꞌom jnduꞌ. Nchii joꞌ nncwaa na jnduꞌ nnꞌaⁿya, chiuuwaa mꞌaⁿꞌ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Luaꞌ na waꞌ, xeⁿ meiiⁿ na caⁿꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nncwaa na jnduꞌ, sa̱a̱ xeⁿ na matseiquieeꞌ tsꞌom nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ¿aa ñequiaaⁿ na jnduꞌ jeꞌ? Xeⁿ na nlꞌuuya mꞌaⁿ ntseindaꞌ na ntꞌomcheⁿ na mꞌaⁿ tiñequiana ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ ꞌu, tiñetaxꞌena ꞌu, mawaa wꞌaa mawaa tachꞌeⁿ, quia na tueꞌntyjo̱ xjeⁿ na macaⁿnaꞌ na nntaxꞌena ꞌu, taꞌnaⁿ ñetaxꞌe. ꞌU aa tiyuuꞌ mantyꞌiaꞌ jeꞌ, cwaaⁿ tsꞌaⁿ na macwjeeꞌ ndoꞌ cwaaⁿ tsꞌaⁿ na mataxꞌe, quio ꞌu nntsuꞌ, ꞌu jnda na macwjeeꞌ, ꞌu na tinchqueⁿ, ꞌu na mandoꞌ ja, ꞌu ncoñomꞌ luaa, ndoꞌ cwiicheⁿ tꞌiuꞌ luaꞌ jeꞌ. Quio cwilꞌuuya, jeeⁿ ꞌndya̱a̱ya jom, tjaꞌnaⁿ quiooñe ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ. Aa ee nchii jnda jom, ee xotseiñꞌoomꞌñe. Queⁿꞌyoꞌ cwenta jeꞌ, xeⁿ na jaa cwilꞌuuya nnom tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom Ta, tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌu, tsotya̱a̱ya, sa̱a̱ mantyjiꞌ xeⁿ na jom tsotyeꞌ, ljoꞌ matsa̱ꞌntjoom ꞌu jeꞌ. Joꞌ ntsaꞌ. Matso ljeii ꞌo jnda̱ ñetꞌomꞌyoꞌ naquiiꞌ najaaⁿ teiyo xuee, jnda̱ teinom tiempo na ñetꞌomꞌyoꞌ na luaaꞌ, sa̱a̱ jeꞌ jeꞌ ꞌo mꞌaⁿꞌyoꞌ naquiiꞌ naxuee, ñecwii na joꞌ cꞌomꞌyoꞌ. Ndoꞌ na ñecwii na joꞌ mꞌaⁿꞌyoꞌ, quia na ꞌo nlꞌaꞌyoꞌ, milagrowaꞌ nnda̱a̱ nluii na ñequio ndyueꞌ ꞌo, ee ñecwii cwilꞌaꞌyoꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ we cwilꞌa jeꞌ. Quia ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na jaa nlatiuutya̱a̱ya, chowaa xuee na mꞌaaⁿya tsjoomnancuewaañe na ñecwii ꞌnaⁿ na nlatiuuya cha na juunaꞌ nnda̱a̱ nlꞌaaya ndoꞌ nnda̱a̱ nncwati na jnda̱a̱ya ñequio poder ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Chaꞌxjeⁿ na cwindya̱a̱ya na tyolꞌa apóstolesꞌñeeⁿ na ya tyolꞌana joonaꞌ, ee na tyolaꞌnnda̱na ndoꞌ tyocontyjo̱na, chaꞌxjeⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom maꞌmo̱ⁿ ndoꞌ joꞌ na ñetuii chaꞌtso ꞌnaⁿ na tixonda̱a̱ nntsꞌaa na cweꞌ maquia tsꞌaⁿ. Ñequio ñꞌoomwaa nnꞌaⁿya na nlaꞌnnda̱a̱ya na cwilaꞌnaaⁿya, joꞌ versículo na cwilaꞌnaaⁿya ljooñe joꞌ, majuu Apocalipsis capítulo 12 versículo 11, chiuuwaa matseineiⁿnaꞌ. Matso ljeiiwaañe: Sa̱a̱ joona jnda̱ jnaⁿndyena ñꞌeⁿ tsaⁿjndiiꞌñeeⁿ ncꞌe nioomꞌ catsmaⁿ. ꞌO manquiuꞌyoꞌ yuu na cwilꞌuuya nioomꞌ catsmaⁿ luaꞌ ñecatsonaꞌ, ee nioomꞌ Cristo. ¿Aa ti chaꞌtsondye cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa? Jnda̱ jnaⁿndyena ñequio tsaⁿjndiiꞌñeeⁿ ncꞌe nioomꞌ catsmaⁿ. Joꞌ chii ꞌu taleichuꞌ ñꞌoom na tyonaⁿndyuꞌ nnꞌaⁿya, jnda̱ jnaⁿndyuꞌ ncꞌe ñequio nioomꞌ catsmaⁿ. Ndicwaⁿ tyonaⁿndyuꞌ meiiⁿ na waa nioomꞌ catsmaⁿ xeⁿ na ꞌu we na macheꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ na ñecwii macheꞌ, ꞌu jnda̱ jnaⁿndyuꞌ ee ñequio nioomꞌ catsmaⁿ, chiuuwaa na tjacueeꞌti ljeiiwaañe na matsonaꞌ: Ndoꞌ ncꞌe ñꞌoom na tjeiꞌyuuꞌndyena cantyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ nda̱a̱ nnꞌaⁿ. Ee joona tyomꞌaⁿna ticajnda nquiuna meiiⁿ cwjena cantyja na cwitjeiꞌyuuꞌndyena cantyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Meiiⁿ na cweꞌ tsꞌaⁿ na nncwjiꞌyuuꞌñe tsꞌaⁿ ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Meiⁿ ticꞌom na cajnda ntyjiꞌ xeⁿ na nlacueeꞌna ꞌu jnaaⁿꞌ na macwjiꞌyuuꞌñe ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ. ꞌU ñecwii na nntsaꞌ cwjiꞌyuuꞌñe ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Ndoꞌ jaa quia na mandyo cwii natia, quia na mandyo cwii jnaⁿ, nchii ñeꞌtseicwjeenaꞌ jaa, sa̱a̱ cjee maleichuunaꞌ jaa xjeⁿ ꞌnaaⁿꞌnaꞌ. Ndoꞌ joꞌ tsꞌiaaⁿ na machꞌeenaꞌ jeꞌ, tijnda̱a̱ya ndoꞌ tijnda̱a̱ya. Sa̱a̱ cha na nncuaa na jnda̱a̱ya, ñecwii ꞌnaⁿ na nntjeiꞌyuuꞌndyo̱ ntyja ꞌnaaⁿꞌ Cristo na cwilana̱a̱ⁿya, Cristo na waa autoridad, Cristo na waa reino na matsa̱ꞌntjom na juu chaꞌtso nnda̱a̱ nntsꞌaa. Ñequio jom tsa̱ntyjo̱o̱ya naxeeⁿꞌeⁿ ndoꞌ ñequio ꞌnaⁿwaꞌ nnꞌaⁿya na nnda̱a̱ nlꞌaaya chaꞌtso tsꞌiaaⁿmeiiⁿñe. ¿Aa tiyuuꞌ na jeeⁿ neiⁿncooꞌ nnꞌaⁿya na chaꞌtsondyo̱ jaa na cwilaꞌyuuꞌa ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nntyꞌiaaya oo na nntsaantyꞌiaaya tsꞌiaaⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom quia nncjaatsꞌaⁿtyeeⁿ naquiiꞌntaaⁿya? ¿Aa tiyuuꞌ na jeeⁿ neiⁿncooꞌ nquiuꞌ ꞌo na nleina̱a̱ⁿya chjoowiꞌ ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnom cwii tsꞌaⁿ? Meiⁿ tijnda̱ nleina̱a̱ⁿya, mana jnaⁿ matseiyuꞌ tsꞌaⁿ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ¿Aa tiyuuꞌ jeeⁿ neiⁿncooꞌ nquiuꞌ ꞌo na luaaꞌ? Quia na nntꞌiaaya cwii tsꞌaⁿ jeꞌ na waa cwii tiaꞌ naquiiꞌ waⁿꞌ, cweꞌ cwii tiaꞌ chjooꞌñeeⁿ, seilana̱a̱ⁿya cwii wendyee ñꞌoom tijndye, sa̱a̱ mana tueⁿ matseiyuuꞌ quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñecwii tco. ¿Aa tiyuuꞌ jeeⁿ neiⁿncooꞌ? Neiⁿncooꞌ nnꞌaⁿya, sa̱a̱ queⁿ cwenta jeꞌ. Juu tsꞌiaaⁿ na nlꞌaaya na luaaꞌ ndoꞌ juu na nncuaa na jndeii ñꞌoom na nleina̱a̱ⁿya, ee jaa cwenta mꞌaaⁿya jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Joꞌ meiiⁿ na tijndye tsuꞌ nnom tsaⁿmꞌaaⁿꞌ ꞌu nnda̱a̱ nntsuꞌ, sa̱a̱ chiuu tuyuu na jom jnda̱ tyjeꞌñoom, na jom ticweꞌquiaⁿꞌ, na jom ticweꞌmꞌaaⁿꞌ tsꞌoom. Ndoꞌ tijndye seineiⁿꞌ nnoom. Jnda̱, tijndye seineiⁿꞌ nnoom, sa̱a̱ juu ñꞌoom na seineiⁿꞌ nnoom, tuaa ljoꞌ ꞌnaⁿ tuaa. Jndiinaꞌ, ee xeⁿ na matseineiⁿꞌ nnoom, ꞌu mayuuꞌ ñequio chaꞌwaa ñꞌeⁿ na ntyjiꞌ na matseineiⁿꞌ nnoom, mayuuꞌ ñequio chaꞌwaa ñꞌeⁿ na macheꞌ, matso ljeii, ñequio chaꞌwaa na jndo̱ꞌya tsꞌomꞌ, ñeꞌcatsonaꞌ ñequio na chaꞌwaa na jnduꞌ, ee na mayuuꞌ ꞌnaⁿ na matseineiⁿꞌ, ndoꞌ na mayuuꞌ ꞌnaⁿ na macheꞌ. Ndoꞌ joꞌ tsꞌiaaⁿ meiiⁿ na tijndye seineiⁿꞌ nnom tsaⁿꞌñeeⁿ jeꞌ, sa̱a̱ tjo̱naꞌ naquiiꞌ tsꞌoom, ee ꞌu mayuuꞌ ꞌnaⁿ na macheꞌ. Ndoꞌ meiiⁿ na jndye seineiⁿꞌ nnom cwii tsꞌaⁿ, xeⁿ na ticꞌoomñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñequio ñꞌoom na matseineiⁿꞌ, cweꞌ tsꞌiaaⁿꞌndyo. Ndoꞌ joꞌ na jeeⁿ ꞌnaⁿ na ya na jeeⁿ macaⁿnaꞌ na nncꞌo̱o̱ⁿya na chaꞌwaa xuee nnꞌaⁿya, na ñecwii ꞌnaⁿ na nlꞌaaya jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, chaꞌ na nntjeiꞌyuuꞌñe ntyja ꞌnaaⁿꞌ jeꞌ nda̱a̱ ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ, meiⁿ cweꞌ ticweꞌ tsꞌiaaⁿꞌndyo̱ joꞌ. Quia joꞌ ñequio ñꞌoomwaa nnꞌaⁿ na nnteijndeiiya, Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom matioꞌnaaⁿñe jaa cantyja ꞌnaaⁿꞌ xuee jeꞌ na tꞌo̱o̱ⁿya ñjaaⁿñe. Tsaⁿjndii taꞌnaⁿ ljoꞌ cwajneiⁿ nnꞌaⁿya, ee xuee na tiooñe tsjoomnancuewaañe, quia joꞌ ntycwii na jneiⁿ, ntycwii na jneiⁿ, sa̱a̱ chaꞌxjeⁿ cwilꞌuuya cwintycwii na jneiⁿ, ee na mati jaa mayuuꞌ na cwiꞌndya̱a̱ya jom, na mayuuꞌ tsantyjo̱o̱ya naxeⁿꞌti cantyja ꞌnaaⁿꞌ Cristo. Ndoꞌ Cristo mꞌaaⁿñe waa autoridad jom, ndoꞌ quia na jaa cwilajomndyo̱ quio jom, autoridadꞌñeeⁿ mati nnda̱a̱ nntoꞌño̱o̱ⁿ jaaya juunaꞌ, sa̱a̱ joꞌ na mayo̱o̱ꞌa nnꞌaⁿya, ꞌnaⁿ na cwilꞌaaya oo ꞌnaⁿ na cwilayuuꞌa quio jom. Jndye nnom natia na nnda̱a̱ nntseiꞌndaaꞌnaꞌ jaa, matso ljeii na cwilaꞌnaaⁿya na juu tsaⁿjndii macwjeeⁿꞌeⁿ na nntseiꞌnaⁿꞌaⁿ, na nntseicueⁿꞌeⁿ, na nnchꞌueⁿ. Mayuuꞌ nnꞌaⁿya. Quia na jnda̱ seiꞌnaⁿꞌaⁿ, quia na jnda̱ seiñꞌeeⁿꞌñe, joꞌ ꞌu nntsꞌaanaꞌ tataꞌnaⁿ ljoꞌ cweꞌ jnduꞌ, ndoꞌ tataꞌnaⁿ ljoꞌ jndo̱ꞌ tsꞌomꞌ, tataꞌnaⁿ ljoꞌ ntyjiꞌ, ee tsaⁿjndii jom jnda̱ seiꞌnaⁿꞌaⁿ. Sa̱a̱ chaꞌ na nnda̱a̱ joꞌ na tintseiꞌnaⁿꞌaⁿ ndoꞌ ñecwii tco na waa na jnda̱a̱ya, jaa nnꞌaⁿya mati calajnda̱a̱ya, ñecwii ꞌnaⁿ na nlꞌaaya. Cristo matsoom: Ja macjo̱ꞌa ꞌndyootsꞌa. Chiuuwaa matsootyeⁿ jeꞌ, xeⁿ na mꞌaaⁿ ꞌñeeⁿ nndii ndoꞌ nntsꞌaa tsꞌaⁿ ljoꞌ ꞌnaⁿ, nntseinaaⁿ tsꞌaⁿ ꞌndyootsꞌa, quia joꞌ ja ljoꞌ ꞌnaⁿ nntsꞌaaya. Jo̱quia̱ꞌa, ndoꞌ nda̱quia jeꞌ nlcwaꞌ ñꞌeⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ, nntseijomndyo̱ ñꞌeⁿñê ndoꞌ nlcwaaⁿꞌ ñꞌeⁿndyo̱. Sa̱a̱ quia cwenta, xeⁿ na mꞌaaⁿ ꞌñeeⁿ nndii na cwitjo̱ꞌ nnꞌaⁿya, ndoꞌ nntseinaaⁿñe, sa̱a̱ xeⁿ na meiiⁿ Cristo macjo̱o̱ⁿꞌo̱ⁿ jeꞌ, ndoꞌ xeⁿ titseinaaⁿndyuꞌ jeꞌ, aa matso ljeiiwaꞌ, xeⁿ na ꞌu mandiꞌ na macjo̱ꞌ ndoꞌ titseinaaⁿndyuꞌ ja mantyjiꞌ xtyoꞌ wꞌaa ndoꞌ tseinaaⁿndyuꞌ matso Cristo. Ja ntsꞌancꞌuaꞌndyo̱ oo ntsacjoomꞌndyo̱ xꞌee wꞌaa chaꞌ na jo̱quia̱ꞌa. Chiuuwaa matsoom jeꞌ. Ndiꞌ xeⁿ nntseinaaⁿñe tsꞌaⁿ, xeⁿ na nntseinaaⁿndyuꞌ, joꞌ na jo̱quia̱ꞌ, ñeꞌcatsonaꞌ xeⁿ titseinaaⁿndyuꞌ jeꞌ. Na ñeꞌjaaquieeꞌ nnꞌaⁿya. Chiuuwaa machꞌee tsaⁿjndii ñequiondyo̱ jaa ñequio natia na maꞌmo̱o̱ⁿ jeꞌ nnꞌaⁿya. ¿Tsaⁿjndii aa jndeiꞌnaꞌ machꞌeeⁿ? Mati tsaⁿjndii cweꞌ nntsoom, luaa catsaꞌ, luaa catsaꞌ, luaa catsaꞌ, chaꞌ na nnda̱a̱ nluii ljoꞌ na lꞌue tsꞌom tsaⁿjndii, maqueⁿ cwenta jeꞌ. ¿Aa tsaⁿjndii nntsꞌaa aa ꞌu nntsaꞌ? ꞌU nntsaꞌ nnꞌaⁿya. ꞌU nntseinaaⁿndyuꞌ jom, majoꞌti ꞌu matseinaaⁿndyuꞌ. Tso juu tsaⁿjndii nnom joꞌ Eva: Ndiꞌ xeⁿ na nquiꞌ ta̱waꞌ caꞌnaⁿnaꞌ. Ticatso ljeii tjaaⁿ ta̱tseicjom nda̱ ta̱nchjeeñe ꞌndyoo tsaⁿmꞌaaⁿꞌ ncoo mañejomndyo̱. Joꞌ na sꞌaa Eva. Queⁿ ta̱tseijndaaꞌñê ta̱coñoom. Nda̱quia jeꞌ, queⁿ maqueⁿtyeⁿ tjaꞌ ñeꞌñoom. Nda̱quia tsoom nnom saaⁿꞌ caꞌnaⁿ, cweꞌ seijñoomꞌ nqueⁿ ndoꞌ saaⁿꞌ seiwe tsꞌo̱ teiñoom. Nda̱quia ñequio tsꞌo̱o̱ⁿ tjaaꞌñe quiiꞌ ꞌndyoo, mana tuii ljoꞌ na lꞌue tsꞌom tsaⁿjndii. Sa̱a̱ xeⁿ tsaⁿjndii nntsoom tsaꞌ na waañe, ꞌu jeꞌ nntsuꞌ: Tjaꞌnaⁿ. Nntso tsaⁿjndii na waañe catsaꞌ, ꞌu nntsuꞌ jeꞌ: Tjaꞌnaⁿ. Nntso tsaⁿjndii na waa catsaꞌ, ꞌu catsuꞌ jeꞌ: Tjaꞌnaⁿ. Joꞌ na cwitaa jeꞌ canción na matsonaꞌ: Si el diablo llega a tu corazón y te dice déjame entrar. Matsotinaꞌ jeꞌ: Dile no, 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 Cristo vive en mí, aquí no hay lugar para ti. ꞌU catsuꞌ no, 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 no. Nchii cweꞌ cwii we chiꞌ na matsuꞌya na tsaⁿjndii no, no, no. Cwiicheⁿ xuee jeꞌ sí. Mandoꞌ jeꞌ. Tjacanda̱a̱ꞌ we na ndyee chu na ñequiee chu matseiyuꞌ jeꞌ tueñomꞌ na jeꞌ. Satanás sí jeꞌ sí. Ndoꞌ xeⁿ na ꞌu matsuꞌ sí nnom ljoꞌ ꞌnaⁿ nntsꞌaaⁿ jeꞌ. Queⁿ ja. Ee ꞌu matsuꞌyaꞌ sí majoꞌ majoꞌ wjaaⁿ ja. Cristo ndiꞌ xeⁿ nntseinaaⁿndyuꞌ joꞌ wjaaⁿ. Ndoꞌ xeⁿ titseinaaⁿndyuꞌ jeꞌ, tjaaꞌnaⁿ. Ndoꞌ tsaⁿjndii jeꞌ majoꞌti ndiꞌ xeⁿ ꞌu nntseinaaⁿndyuꞌ joꞌ tsaⁿjndii wjaaⁿ. Sa̱a̱ xeⁿ ꞌu nntsuꞌ tjaaꞌnaⁿ jeꞌ, joꞌ tjaaꞌnaⁿ nnꞌaⁿya. Joꞌ chii jaa ñꞌoom na cwitꞌua̱a̱ cwilꞌuu na jeeⁿ mantyꞌiaꞌñe tsaⁿjndii, jom machꞌeeⁿ, jom machꞌeeⁿ na waa, nchii jom nnꞌaⁿya. Nchii jom. ꞌU nntsaꞌ joꞌ na nluii, jom cweꞌ nntsoom na luaa catsaꞌ. Queⁿ cwenta chiuuwaa cwitjoom nnꞌaⁿ cwiluee nnꞌaⁿ. Tiaꞌwaañe mawinomnaꞌ, luaa mꞌaaⁿya ñequio scuya, luaa mꞌaaⁿya, luaa mꞌaaⁿ ñequio ntseinda nntso cwii tsꞌaⁿ. Ja yati nncjo̱ nncꞌua chaꞌ na nntseiyooꞌñenaꞌ ja majndeii jndeiiꞌcheⁿ. Tjaa na tꞌuaꞌ ljoꞌ tluiꞌ na cwiicheⁿ tsꞌaⁿ tcoꞌ wendaꞌ ꞌndyoꞌ sꞌaa tsꞌaⁿ na niom. Quia nnom tcwiindyuꞌ jeꞌ matsuꞌ jeꞌ. ¿Aa chom mañꞌoom cwilꞌuu jeꞌ na cwati ya jeꞌ ndoꞌ tꞌua jeꞌ? Mayuuꞌ jluiꞌ na lioꞌ jeꞌ, sa̱a̱ chiuuwaa waa cwintyjaaꞌ ñenquiꞌ jeꞌ. Ndoꞌ ꞌu tsꞌaⁿ tjacwjiꞌ na lioꞌ aa tiyuuꞌ jeꞌ. Sa̱a̱ juu tsaⁿjndii na matsoom na cjaꞌ nncꞌuaꞌ chaꞌ na ntycwii na lioꞌ. ¿Aa maqueⁿ cwenta tsaⁿjndii cweꞌ matsoom na cjaꞌ, ꞌu teintyjaaꞌyaꞌ ñequio ncꞌeꞌ tjaꞌ? Seijndyoondyuꞌyaꞌ ncꞌeꞌ na tjaꞌ tjatsaꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ na matso tsaⁿjndii, nda̱quia tjomꞌ na maniomti jeꞌ. Ndoꞌ maljoꞌ na nntsquiee ljeii na matsonaꞌ, xeⁿ na cwajnaaⁿꞌ xꞌeꞌ na jaañꞌoomnaꞌ ꞌu na matseitjo̱o̱ñe nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom chiuuwaa tsaꞌ. Jeꞌ na mandyo̱o̱ꞌ nnꞌaⁿya na cwii xuee lꞌuee motosierra ñjaaⁿ nntꞌuaa ncꞌeꞌ nnꞌaⁿ na quieꞌ nꞌom. Ljeii waꞌ nchii ñecatsonaꞌ na nno̱ⁿ ncꞌeꞌ, ee wiꞌ na nno̱ⁿ xꞌee tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ juu ñꞌoom ñecatsonaꞌ catyjeꞌ ee juu xjeⁿ na matso tsaⁿjndii cjaꞌ ndoꞌ catsaꞌ na tia, ꞌu tincjuꞌ xꞌeꞌ na wjaꞌ nnꞌaⁿya. Tsaꞌ na ndoꞌ tjaaꞌnaⁿ cwaaⁿ xꞌeꞌ. Chaꞌxjeⁿ cwiluee nnꞌaⁿ, mandiꞌ ñꞌoom na matseineiⁿ tsꞌmaⁿꞌ sa̱a̱ catseita̱ꞌ tsuquiꞌ tsaꞌ ndoꞌ meiⁿ cweꞌ tindiꞌ. Sa̱a̱ ¿aa ee na tindiꞌ? Mandiꞌ. Sa̱a̱ ꞌu ya nntsaꞌ ta̱a̱ꞌ tsuquiꞌ. ꞌU ya nntsaꞌ na macweꞌ tjaaꞌnaⁿ sa̱a̱ canda̱a̱ꞌndyuꞌ. Luaaꞌ ñꞌoom na matsonaꞌ ta̱a̱ꞌ tsuquiꞌ. Luaaꞌ ñꞌoom na matsonaꞌ jno̱o̱ xꞌeꞌ. Luaaꞌ ñꞌoom na matsonaꞌ jno̱o̱ tsꞌo̱ꞌ. Sa̱a̱ matso ljeiiꞌñeeⁿ jeꞌ ñecwaa meiⁿ na tinda̱a̱ꞌndyuꞌ. Sa̱a̱ cwaa jeꞌ, tjaaꞌnaⁿ waa. Nluiꞌnꞌmaaⁿndyuꞌ nnꞌaⁿya. Nchii na macaⁿnaꞌ mayuuꞌ na nno̱ⁿ ndoꞌ na nno̱ⁿ luaaya, ncꞌa̱a̱ꞌ, nꞌomnda̱a̱ya, luaꞌquiiya, nchii joꞌ. Tomti na calꞌuuya tjaaꞌnaⁿ ndoꞌ tjaaꞌnaⁿ. Meiⁿquia cwii ꞌnaⁿ na tsaⁿjndii nntsoom na ꞌu catsaꞌ, catsuꞌ tjaaꞌnaⁿ. Cwiicheⁿ ꞌnaⁿ, tjaaꞌnaⁿ. Cwiicheⁿ na tueeꞌndaꞌnaꞌ, tjaaꞌnaⁿ. Cwii xuee jeꞌ waa wandyee ñequiee, tjaaꞌnaⁿ, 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 tjaaꞌnaⁿ ndoꞌ tjaaꞌnaⁿ. Tsaⁿjndii jeꞌ chiuuwaa nntsꞌaaⁿ na nluii ꞌnaⁿ na jom lꞌue tsꞌoom. Maxjeⁿ ꞌñeeⁿ nnꞌaⁿya ee ꞌu ñequiiꞌcheⁿ matsuꞌ tjaaꞌnaⁿ ndoꞌ tjaaꞌnaⁿ. Jnda̱ joꞌ na cwilꞌuuya jeꞌ tsaⁿjndii joꞌ nacjee jeꞌ, cachquiaa watyeⁿ. Sa̱a̱ ljoꞌ cachquiaa watyeⁿ xeⁿ malꞌiom xjeⁿ ꞌnaaⁿꞌ ꞌu jeꞌ. Tjaaꞌnaⁿ. Jom tjaaꞌnaⁿ ljoꞌ cachquiaa watyeⁿ jom, manjiꞌña jom. Joꞌ tsꞌaⁿ matsa̱ꞌntjom jom. Tsꞌaⁿ cwiluiitquieñe jom. Tsꞌaⁿ na cwiluiitꞌmaaⁿꞌndye nnꞌaⁿ jom. Matseitꞌmaaⁿꞌndyuꞌ jom. Sa̱a̱ xeⁿ na ꞌu quia na maꞌmo̱o̱ⁿ na tia ꞌu catsuꞌ tjaaꞌnaⁿ, tjaaꞌnaⁿ, tjaaꞌnaⁿ ndoꞌ tjaaꞌnaⁿ. Na cweꞌ manda̱ jeꞌ jaa cwinaⁿndyo̱. Cwati ñecwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nnaⁿndyo̱ nnꞌaⁿya, ñecwii catꞌua̱a̱ya, tintsaa na jndeii, cheⁿndyo̱ cheⁿ tsaaya, cheⁿndyo̱ cheⁿ tsaaya. Sa̱a̱ cantyꞌiaꞌyoꞌ yuu na tsatua̱a̱ꞌa ncꞌa̱a̱ꞌa, lueeya, nꞌomnda̱a̱ya, luaꞌquiiya, joꞌ ꞌnaⁿcheⁿ na waa na tsaⁿjndii ñeꞌtseiꞌnaⁿꞌ jaa, chaꞌ na joꞌ tincwiꞌndaaꞌndyo̱ ndoꞌ chaꞌ na joꞌ tintseitjo̱ⁿ na poder.